Weh, nü lang kiang dan sü ne kare. Khayao e sü chang. Ka a lang sü lo ra, tin chung pho nga lang sü weh da ka sü ne ming na o ni ni. Nü lang nung kiang sü ne kare nga nü lam me, da lu zang ka a kham zo ke o. Ya a sü win ke le. Ngo ma na thong le, nga zo ba, ja ja bu ne rung ngo ke sang ko. Eo, eo. Nü re ma kong yu ya le. O, kha ngai lau ne, sao shong pun ya ngai nang pun ja cha, e rung di ko. Ngo ma ho na, ngo ma ho yu ko mana biao le ya. No cho, da ja khe lo a pon a thao hu ne lau di lo ngai la. Da shong da yao khe lo re chong, ko pon thao la, ngo re ta no la. Ma ge bu le. Wa. Ni mi a da ru a ga lo na ki. Ma kai pui ne le yara. Ma kai pui, nga ya mi nga zeshong ge chong to cha na cha. Chamo mo zeshong ka to mo gu mo gu yu ga lu a. Nong cha ra ngai ra. Na jo nga to wu. Nga lao zo. Nong cha ra tong a ge yong ta na lu ngai. A ge yong ta, yao ge dong de kom se ba myo de ke ga ra nong. Sam do ka. No myi gi nga ra ge, chong mo nga ra ge, ngo ngai ra no a na ba cha ra to. Ngo mo ra sang pi, ngo ne ra ko, no a la yu chi ga to ngo ba, ba lang li ko na la ngai, a zong a ra zong ta ne, ngo pong di ma ngai, a na no cha ru ra zong kong tong li ra ngo ta la ngai. Nga ya me delivery na ge, myi a pong, chi kin ma myi a thu lo ge. Ba mi sang lo ge. Kharu mo kong chi mo ya, mo to chi ta ma ya mo to ge, mo pi ma ho myi to. No a na ba ngo ma ho re, mo pi ngo ta ba i. Ta, ta. Ngo ma ho me gi, gi pao chi ma, a na ba mo pi ngo ta ba i. Ngo ma ho re ta de ge, no lai ta ba ba na, ngo mo lai chi ho, we no lai ba na jo ne no sam do. Ngo ma ho re sa na. Ya mi sam do, ta ban chi dan cha mu me, dan li mo ge ne no ma ba nga ra ge, nya a sam do. Ngo zo ne hong chi ke, che, che, tan no, lao mo gi, tan pu thao hu a, chi sa myo hong hu to le, ta pie ta to mi ge, thao hu ge, ni po ta se ta chi yao la. Ngo na lai ma kui di, ta mi myi, lu kin ta na lai, ta mi ta ling nyao na ge, myi thao lo ge, thao thao ko. Nga ma khai ta lo de ba, na ja ma shi, mo wa sa sa sa. Nga mi, nga to chang ya me, kha ne ta ji ji lo le. Ta lo lo sa sa sa, ba wa nga su. O, kue to myi le lai re chi kang. E, a mo, bu san chi ra, sha pan. Aso ne to ho. Ina tang chu ta na go. A mo mo. Chi o ma ni chi. A nao si to yong si ne. Chik de la, chik de la ni na. Ta ka ma chik de i. Ni po ma na ya ma ya ne. Na le yo mo. Yang sang sao ne, sum na ne ho ba ngai. Ba mo. A mo yang ne ho shap shap zena ke te. Nga mi ya mo su ru yang. Ba chao ma lang ku ye ngai ra. Ka la len zeng len dao cha. Nane ho, gong nane ne la ba ne ba chong yi ge lei. Nga mi mana ra o le, nane ho zi dang gong de tou. Chi ya me tou mo no we wu ya nai bu le kai na duo. Ai shi ne le cha la ja da ge lei. Wa no, nai bu. Chi ge wa mo ge. Pe kan cha la mo. Ni shi ne dong la mo. Ye la miang chi ya me kai na duo le ngai lei. Ong che, ni mo ne ho e mo yang chi ya me, cha da cha kai mo yang zena ke. Ni shi ne chi ya me cha da cha mo yang yang kai ko. A mo chang hu de lao lao pi ne. A ju ka pe mo gao yo cha mo. Alo, nga ju gao yo cha da. E, nga ju lao ni te o. Ni shi ne de kai kai kai. Ngai wa, ngai wa. E, ji de ke se. Cha da cha kai ke lei. Che su a. Yo nga ju a te ni. Jo de, jo de no che su a. Lola, pena kaina? Oh, pena sing na wo. Pena chaya lo imo mangbu. Oh, no re mo mi je la. Imo, mangbu re ta tuwa mo. Yemo tayao a kiang re kyu tsa wu chik che ta tuwa mo. No a ke ta na ngai. A ke ta na mo. Mangbu wa nga mo ya me mo cha na na nyang tsa kai te, a mo ya a pu me mo me re nyang tsa ba kai na ya. Ke che chu so le. Wa ya a zong ta ru te kyu wa mo. Mangbu re yemo a kiang tayao ru kyu tsa wu chik te. A mo ya lu lang re ko bu te mo ki te. Lo lang no ngok kene na lo na le. Oh, yona. Mo tu ti la hu ti la mo to yin la. Oh. Sa shong pui ngai nau. Ni mo to yi. Ngai mo, te cha. A chai a kong tho, pa sai pa mi shi pie pia. Ni mo do ngai mo, pa yang ngo tam chai la, ngai mo a, mo cha. Mo pi ni, yang a chu. Ta ta mo, mo no wo ni mo. Mo no te cha na mo se. Mabin shi ka sana anan re. Mi na zi mi ko mi mabin shi ko i ni mo li yo ju wa mo mi thung li ge. Ai, mo ka bin mo. A bai a. A bai shi mi shang wo na ke. Ai, mi kai ge a. A bai mi thung si. Ke mi mo no la shang wo na sa re. Mo la ta cha zi piao na. Pe na zi piao. Ni wa, ni wa. Ngai wa, ngai wa lo. Ni mo li yo bin dao ba. Ka ta na re bin ju di wa la. Yao mi mo je ba. Ngai wa, ngai wa, mo to wa re. Tao hao mai to. Oh, ngai wa, ngai wa. A lo yao mi de ja piang to no ni shi ne to ne. Hong mo phone shi ra o re ni shi yao. Yu nung shu e na lao re, wu dao dao na lao ke le. Yo yo, mo sang ko cha. Che la ni ai ko lang ta la. A se mi jo se pe ta le yo mi mo o wa re, a mo ngai mo le. O de ja piang to cho shi ne. Ne no. Yang yang wu na le, kan jang yang ti dua le. Ye wa ye no. Ina si. Dora. Ina ni kai. Me bo liu mo. Oh, ani chia. Chi mo lang ta na la, la mo chi ka re. Oh. Chia ma bi chi mo lang ta. Dora ma yang mo de. Ne la. Ne. Pho, gon lai. Oh, ga ga ni pho along, nyang ta long ga na wa, ju i shi re chom cha ra mo ma nga spe ya na myo no ngai sa nga ra nyo no zi shong. Nga ho nyang za jo ta gu ne gu na wa, ma gao yu cha le. A mi kai jo jo na. Oh, a pho fong cho lo ya mo zi mi. Zi mi jo a pho fong cho ra, yo jo chong ni cha na myo ga, yo pho mao ye pong a mo me ju i ji chom yu shong ga. No tang bu shi chong chong cha na mi le nga zi mi. A ni ngo ma no ye o. A manu ye le ma ga a pho ra tama. Yo ma le ke kin na ga te ma chi ye bon zai nga ra. Ai, la mo ji ya. La mo ji ya ma gong cha yi nyang ta do ne shi de zin za ra nga zu spe yan ye na le ju yi ma ba chi le myo no ngai zai nga ra mo. A ma pura nga zu mi myo no ma ngai shong ga ma shi li yang ju yi shi li chom yu mu yang a. Nyang za pao fong zai nga ra. La mo ji ye de yang. Zi mi ma gong cha ji mi yo ge win yu ne. Le. Ye ye zai nga ra. Zi mo ma no ye o. A lu da lang kai o zi mi ya. Ka mi no mo ye ne mo. No ma ge shi ko me no ge ngai shi chi ma pa ji ge mo cha ji ju shi ge chom cha ra. No ma ge shi yo bai shi ye zai nga. Ngai o, a yi ba a shu zo, a bai le zo. Ma cha, ma cha no na ta ba wo ye zai ba ta na yo na ma. Le ngai ta gong za ta tu ne. A bai, a bai, ni ma shiu. Ni ma shiu ra, a bai khi shang to ne. A bai shang shi ka ma shiu ne ra nga. A bai, a ku ma we. A bai, a ku we ne ma ta chi ra ne. A na ra chi, a ni ya to a bai ta ya wo ta ya. A yin to ke ma no ta ke pyo ra. Je zu set to ra no. A da shi to pyi jo sa na. Oh, a na hong shi to ba. Yi ban ya, ya no ne to ke ji te. Sha ni sunya. Mai phe damya ona sha sumba. Ni cha wa sha teng teng damya ona sha le do sukun. Ka cha damya ona sha she teng le ngo. Ngai grau he tina sta. Ora sa le jiwe jiwa nya shupyan rai le lo da ya na. Mai na sa kun lam tai. Ka cha dik thumai khu, Greg sang ra shuang ai bu shi, mai kom san yu sai. Wa re sang, ngai na pat khu lam be, nang nan se lam lam tu nya ri. Ngai tum ya wa nang sha chi mu tam pin. Ngai tum ya wa nang sha le yang. Ngai sha ngai sha mu, tum ya wa nang shu sha be nai. Den sa, den sa. Mai nang ting khu ke, tem man san sa Christian ting je ting tem ni lo. Mo ye sang nang nan ye, lam lam tu nya le. Hey, hey, na sa le. Ako mishla to e. Nani yo phe ngai che yo. Ante be che yo. Kana mi ga ho da. Mai be kushla. Nang lo pang long su na pang o khana wa re ngai che yo. Nang ka lo che re. Ba pang long su ko ni ku she re ko. Ngai na mi mi sing dao yo. Ngai na mi seng mun pan da. Mo kan sa ta la ngai shang a yo. Kong bai, kong bai ye. Kong bai, kong bai. Hey, hey, na sa we. Hey, my boss, hey, se ai yo. Hey, no, tu bang ka ra, no. Ye pang ra. Ngai ra, ngai ra, ayu, ayu. Ngai ra, ngai ra, ngai ra. Ye pang ra. Awe mungga awe msana la. Oh, ngai pe. Sedung lo, awe do kon. Oh, sedung lo ngai ni ku le. Oh, ngai na ming bang ni la. Lo ming o Hong Kong la. Oh, ngai na mi o Chumpo pu o Samun Panda. Lo pu o Kong Sai ngai le. Oh, ni o yang o. Lo sini kuma le, kuma ma ta ma do la. Nang so sa jong ai ndo sa wa la, ya nang ai be so sa ni. Mo mashang bing, ni shing ma ho jong le, nga shing ma ko shi li ne, mi ge mi na le ngai le. Shai mo wo ju li. Sa shong shing ne, de yang li kham ne, mi ju na le ngai le. Macha, macha, ka yao ko li de kyo za wa. Ana nga shing ma ju li le, che sa shong shing ne la, kyo ji ju kham bu nu ya ju li le ngai. Oh, oh. Hala bena yao king kham cha la cho la. Che mi na zi mi le. Bang bu mi shi shi zi yan a ni la ong te so ya mo. Oh. Ala ya le khalu ngai se la. Ma sa la mo ji khalu ko mi ke. Mo ya ma sa ko cha nga mi. Mai na sa mi mi ba nga ngai na wa. Oh. Ta mo mai na sa mi ya khalu ko mi to. Ani ta re de kyo sa wa. Oh, oh. Zamo ho la mo ji re yao mi a ke mi lam le. E yao yao mi. Masang ko cha, ai hua mo ye ni yong wu yu zang ai. Nga zami re yong ni gu wing yu ra ka tao pe ma gao yu cha. Oi, mi na zami. Nunga no pala ni taina. Che nga mi chumi sai mo, nga mi chumi joma kon di ko lang na ya me sao na no ya. Ai no a. Oi, o de chi ne la. O chi ne o. O. E na ana kyo kata yi ko jo no re ma mi ore ke mi wa ne ha ru ang la le. E ma mo mo de chi shou na ya mo. Mo shou na o. Pe na ga dang shou na le ga. No la, mo chang de cha te ya. Le le chia le chi ne jo le dong ke ong jo di da pe na dan no wa lo. A ki ku bu yi se de. Ang bu yi zo ba. Nga ba ke ni. Oh, ni bu kena. E ma ong da ca be ni kua, kena danger. Na be ni ca kula musini na yin da. Oh, numa cike mana, cike le. Nga tsong nyanya nyanya ba le, shap shap tsang nga yire tsang mo na le, nga tsong kama jiu gere, mo so tsong me tsang mo nyanya na ba le. Mo e pe de kong yo de le, nyang sa yo lo de. Tamuji, Maino Semi ngayang dong biang je chuya, ngoni je chira chu heke rungai mo. Maino Semi dong biang chu. Imo. Pena biang chu ra. O, kato ka mangai o. Yureng wa zan thura ding chu ngai ra mo. Amo yang she. Nureng yang zagu wa kata chu ra. Nung maba mo ngai mangai kai ne temi le. Makai o, makai o. Nung maba kyo pe makai. Nga o me mi tholo. Nureng shi ta kyo ne. Aya, tongdo Maino Semi, tangbo me phe mo go dong ai ne. Ngo lo pho the kai jang ai gi ai. Aka ngo bo ka ba pa ne no je ba no ba lo. Ngo lo pho no kai o. Ana lo Maino Semi to mi lo kong ye. Ni mi khong ja a mi lo ge. Ana me lo to so ma zao mo ya ngai ma ngai ta na le no. Ai, ngo zong ta mo. Nga ong khong me mi to do mo no shi ta ne. Ngai wa, ngai wa, ta ta lo, ta ta lo, chi ma thang se. Are Lamuji, nong aja chakha kyo pena kai juli lo. Ba. Ngo nong na nong na ba me. Nga ong khong me penu na mong ka nong ba mo e. Ani nong mata kyo ngo kyo baba ne. Nong nga myo khong le gu le ma ba gu i. Nong nga jao ga nong te tu na le. Ngo nong le sa sa ne ge mo ai lo ga le lo la. Ngo nong le lang lang za ta. Ngo nong le ge chi te byo wa. Aya, Maino Semi le pi chu ka ya no. Maino Semi le ya. Ya me mi pho mi vang de ya ngo ong ngo do lo za ma. Ngo mi do lo. Nga ong me. Ka ge yong. Khong bi na ya lo za ngo a nong la. Nong ngo le chi te mo chi te ya sa ta. Ngo le chi te ya kha ta la. Ngo le chi te mo ta cha. Ong ngo za ngo ko. Ei, lopo, mangpo. Oi. Ei, loyu sheo. No ei le, lomien joze la, lochimien joze la, kete go na la le ka. Acha yopo lomien jo. Ana yopo me a, mi ge no shi yo ze na la. Lola e lole, lola be mo yo re a. No e, yan kon we ye wo shon, yopo a ro je mi na jo nga la, amu, yo mi e nga shi yo, ni yo mi e nga shi yo, a ru ga na. Among nong le, no, me ta bum to. Hey, yopo, che kung yo yo, anu le. Te tiong a bo wa. A kyo za wa le bo me, ni yopo ta la kyo za wa, yo mi pe ta ne kyo mu cho ne. Aba ni. Ado tele ga, a shi yo, a shi yo. Apo che a lang mo ji ga, gai gai ga, lang mo ji. Apo ni ga. Kau nong ai. Mo chon zang nong ai. Chon zang nong, ni po ma nga pi lu ga. Apo ma lo mo ga lu ngai, mang ge long kong ga. Are ba wa, ni mi a sak shong pun ga ma la. Apo, pa mo ji lo la nga, ji ko na wa. Aka, lo na, no a. A shi dong ra pa lu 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 tu yong na ni yong a mu le, a na che. Pe le ma ngai ra na le, pia pia ko. Long mu ra ji zo pe long mu ji ko. Ma gai bu ne, ma gai bu ne. Che nga pu a. Lopom le muyang a, o ku we bi nge, lo la bi nge che. Lopom le ping jong to wa le no aru. Nga pu mo do mo, mo jo de kai o no. Apu le pina de ta na. Pina da da ni pu mo do jo cha ni si ya ge ko mi hong lo. Ni si ya le mi hong lo ke se. Mo no gu. Che la cha ra, ra ya we she. Che ti kon na wa ka ni ni e. Te shong wu le nga mu te a ngai ra le. Ke long ne tong ho, yu, sa wa lao i. Mo pe ne wa ne ja, wa ne ja. Ngai wa lo na ba, ngane tong ho. Company mo zo jik zo ki khang lo ne khik de khayao. Ngoi ke sum thong khayao khano. Phageng ko ke ne do shi jo phyo phi lo ka la. Ka lang ki. Ngoi seng ta shu. Huang mi wong pia. Ngai mung nan the mano mnang ni yong phe kam sai them ren, sen sa pang nam tu, ni to tam ta sai ku re. Ngo re nang ting chong ke ra lang ko ta cho, tik ta yo ke ne mi phi wa. Ngo re tik ta yo ke ze ka long ke ze ngai dang. A lo mo tik ta yo ke ne ka jo, ngo re tik ta yo ke ne to ne mi wa wa. Ngo re mi wa wa. Ngo re mi wa wa. Ping chong ge, nyo nu ra mo zo a, to pu we sho ta mu sa ngai ra mo zo, ngai ra ma tong me, tik ta yo ke da, so na ma ba, ma nga mi me, sam yo ke ne mi phi to. Nga khao ye na ne chi ma ku ke te mye ke ka a kye to ra le. Nga khao ye a me kye mung che la ma ka ra cho mo mye kye ta a pu ra le. Kharu khe to to ma tong ong to le. Nga khao, ngo long zo we a na ta pa, mye ke yo ke mo zo ji zo ting ra ma ngai wa te. Company mo zo ji zo ye ting ra sa jo phyo phi lo sa ngai ta. A long ta ngai pa mo a long a che. Ching ying lu ma company a pa ka zu mang ye tong po we cho te ze ka long a the ting ngo wi gi cha ne ngai. A lo ngo tik sam yo ke ne lo. Nyo sam yo ke ka lo, mo phi yo ke. Cho mo mi ge le nga tong kai ko ra ma ko ma jo ka ra ya pyo ong me. A du ke pa ke ngo ngo yo ke ne. Na o lo ni me khi na. Cho mo mi ma e no, ma ko ra ya. Na o yo ke, na o phyo yo ke. Sak shong pin che ra. Ching ying lu ma company gi ga ne ge me ge ma na. No e ngo me gi ne mo zo ma che. A na che nga khao te jo re ni to cha ta. The ta sa ka company ngo ye ra mo ka, zo me, zo me di te ko cha. Ma ngai bu mo, no chi a a cho pe ma ba. Mo ta cha ta ku ta a sa ne ta sa jong di ba. Nga a te ge a na pa, yo chi ke cha ra pyu we, pyu ke ma nga we la pyu la kha. Nga ma ho la ya pho ta se bye mu, nga ma ho ngwe a tha zo chi mu, ma nga a kai na la ma kha pa nga. We nga la a na pa chu cha a li jo ta na kwa ye mu wa mu wa. Mo cho mo ma e no mo pho, mo ta pe na me hi ne a jo jo. Sak shong pin ni ne i to, no pe ma pa de ta ta. No li ne pa nga de mo, cha ra company me li ta mi. Nga khau re nung da ne ge nu do chu ru chung mo myi gung bo ra khyi ma ngai da ngo ma bo. Nga khau a ru ma ngai ne, nya da jo kan je ngai da. A ru ma ngai ma a ba. Ma bo ngo. Chu ru me ngai do ngo ma bo ne. No bo ne. Sak sho pin ni ne gi do no. Ngo ni ne gi do, a lo ni se a jo tha ga cha da ge mo dang go jo ya jo dang. Da je, nga ting chung. Da je dang mu lo, mi dung hau. Yau se yau mo bo yang ne, nga ne dung hau ge bu da chi, chi kan ma li je. Yau a ji gyi chi la byu we so li ghi, nga do a chung li sa la, da bye ma nu mi e lo cha me bo. Be na go, be na go, mi chung chung ge nu nya chung nu ngai ra. Nga chung chung ge nu, ha chung chung ge. Ma chung, ma chung, mi chung chung nu ngai ra. Kumpani jo khai ra jo li, no na ra ba ngai, ma yu li sam ngai. Go mau phu me, a na ne, kha me tung me thuk se la ma yo, a yo mau do a thuk li, chi lo chung mo myi je, chung mo myi gau re li cho. Go, nga je me thwe a jo jo mau phu me. He. He, nga jo da she. He, chung mo myi gau mo ra ma gung ding go. A na lo chung mo myi dang da ba i? No ngai da, ngo chung mo myi mai ngo ma gung. Kai she ma ngai ra jo, nga yang sa myi ge ma ya na da. Yang sa myi ga do, ngo khi she khi she da we, ya o do pe si jau do na de. Ni yang sa myi a mo, dang ra i, ni yang sa myi, dang ra i, dang ra i, yang da gu cha? Dang ra i, ni yang sa myi. Mau phu me go lo na ba, no la do saung myo. Chu ru mo khyi na je ma ngai. A na me nga tho phun ne da chung. Ho ge, ho ge, ma chau, ma chau. No mu po man di me na, kha ngai de, ya mo dam byo lo sa. Phun ne ma chau. Me kha jo ne do lo, nga tho phun ne da chung, ni ya pho phun ne de me. No la saung myo byo, go lo na wa myo sai sai. Lauban, ngo ge mi me yung ai da. Ni mi ni pho ngo le, hi nya yo ge ni ngo ma jo du wa le? Lamo Je, nga mi nga pho, no i mi wang ga ngai, ma mi wang ga ngai, nga he me yo gin ngai, nga he me yo gin thung re no de yao za ngai, Lamo Je. No a ge da na e? No ngo re ke yo dong sau bi ne? Si pe laum da go ra, mo mi gum re gum, nga laum ban bai re bai, no re ngo ji na ne ga laum da go ra. Tho re gi ra dong khum jo ngai re, no re ngo dong sau bi no, Lamo Je. A lo la, ge je jo so da, ngo le no re da ne, gi tho la gi de mo? Ge no de, ge no de, mo kan do me gi cha ne, nge hu a ga le, nge hu ne, a tho gi da dong khum jo ngai re, no re ngo dong sau bi no. Ngo mi ge no ngai, nga yang re no re ngo ta ne, mi pho ge mi ma wang ga nga yang re, nyo shi yao ra ji ni she gyan ngai le. Ngo na ra jo phyo no ju sho la. Da kyo, no na ra jo phyo la, ngo ju sho la ne. Ngo re, no na ra jo phyo, wo sho lo ne. No re nga ne phyo, wo sho lo be. A kharu mung ga re, no ngo ji de tho na ya ngai ra. Lamo Je, be na ge lo? Chi kha da mi mye ge ju lo. A me chi mo ge ji lo nyi ju lo? Be na ga lo? Ma ge gu, kha da mi mye ge, be ru mye ge, ngo mo. Nga mi nyi do mo ge ne ju lo, yi ge sha le nga mi. Kha da mi da mo? No lo nga da ngo mo yo no shi gwan le, no yi nga da mo ge nyi, ngo ge lo yo. Nga mi ne gi dao. Nga na mi Lamo Je ge ji dya cho re? Ngo Lamo Je ma la shi nga zo le, no wo je cha yi, ma je cha tho lo, no lo mo mo. Be ru yi je wo ma ma ba, lo ge le ju yi lo re, ngo je tho lo. Nga mi ju ga be lo ge. Ngai, a ni khi na mi ge no a mo ya nya ngo ze ma ngo ge la ja ma nga le me ngo ge. Nga mi be ru da da ngo do ra ne ma no ge do, ngo do ra ne je do da ma. Ma ngo ju na, ma ngo ju na. No yi nga mo mi a sang gi da ja tho, a na na yo tho. A bu, no se za na? No nga na, yo ya ge tho ge no, ma ho yi ge ne mye. Nga mi ja yi ge na, wo je ma nya wa. Nya wa za ma, nya bo be ma nga. Shi be nga mo ngo jo mo do ma, ngo ge kha ma jo, na ni da pya ngo jo kha ne lo ma jo wu le. Lamo Je, no a na ba a kho ge wa yi, be ma ngai la, a lo mye ge mi la ma tho me, nyi wo mo si na jo go mi the ge na? Ni na lo no kha ni lo jo go, a na ba lo jo wa yi? Nga yi ma ge ro da da ngo, do ra ne ma no ge do. Mao, no o, nga yang ngo mao, ngo da mao, ma ngo ju da, ma ngo ju na ne? Ma ngo ju na ne? No se za na, no se za na. Mo so yi, be ru yu mi je mo, wo wa lo cha, na ne ma go ne, yu mi ye je mo, wo na la? Ga, nyi ya a shu shi go nyi, ngo ma ho la si na ne phe lu za na phe, ngo ja la, ya ma ba ge ge do lu we. Lamo Je ya, na phe lu yu mi dang ju wo lo la. Bam bu, he la, A Ni ne? Shu ya tho le nga. A mi na ban ne? A do me na lau ban ne? Lo kha ge wo. A lau ban ne? A Mi khai na ban ne? De sa ne, nyi the sau we ge. A Mi, ni shi nyi la da ja da jo ne? A Mi, mi sho yang ye, do ma wo yang. Nyi a mo Lamo Je jo ma no la mi ge no. A Mi da chi ra ma go, a la mi ge no mi yo go, nga lo so, nyi wa shi ma bo si na re bo phyo ge ra ai ra mo so pho wa. A Mi be mi mi sho cha wa le, A Mi le no chi ya mi ge mi sho wu na da ma nga wa le. Ngai la, A Mi ai di a mi na, no ngo re ya me ma no na. Pamnao, nung zesho angai shi atong ta zai ngai lai. Shi ya yu mo ya ngai, yu ma ho mna la kau ma zai. Ana ami pa, ara mi gi no shi ya mi mo ho na sho. Ami ja yang lang thok ke zai ngai. Ni mo ami nga ja yang ke phe yu, nga ja yang lang thok ke zai ma chi la mi, ni u na le ya ni. Pamnao, ara mi gi mi ho ke gi wa. Lola, ni u sha ga. Lola, ana kau sa no. Ana pa kai bie jira kyo. Ukyo dua, ukyo dua. Ama bai kau tau sa. San do dai. Ana ba me. No rang ma ho kie ngo yang ju na. Nga zo ra mi ko ru ya no sa na do ra. Ana ba me chi ya me. Nga meng zong chi, so sha, cha ra gu a lam ni gu wing a, no kai cha ne. A na ngo gu kai ra mi kai. Pe na ngo kai gu za kai ne. A lam ni gu wing, cha ra gu a lam no kai cha ne. Nga na ke bu ra ngo ta ko. A na le ke bu ra ta ko ne a da na ni. Wu mi wu lu dao ne mi wu kong ka kai chi mo. Ami a lu lu ngai wa le ngo mo o re. A mo ya mo cha ra mi ge re mo o nda na a lu wa. Thong ba a me zang jo mo no. Nai thong ba. Ni yo mo yo mo she mo ja chi na ka. Ka lo lang e, no cheme shi ali na i. Kalo mong chi ya me li do na. Sa, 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 lo wa, lo wa, yang kyo lo. Apo mo mo cho lo, nga lo mo lo de ni. Kya e. Piu wa pye nyai ba kyo cha ngai. Aka. Ye po mo tong kyo wa. Nga zo na dang sa lo wa nga. Chili nang lang ko ra mo ya me shili na. Chok mo mi jai ya me shili do ma jo lua. Kalo mo. Pe na chok mo ka. Chok mo mi ngai mo, chok mo mi da. Chai. Ka lang dang da wa. Lua nga ka mo wa. Chok mo mi da wa lai. No no mo da wa mo. Da ba ba na nga ya me je mo li ne mo. No no mo da do cho la. Mo cham la. Che ni zo zo ka ni. Mo do ni do bang jo. Ka no ke thong ka ma ba phong zo. Lo la e, nga phong yo kum ka ki ba ba do. Ni mi re ke no sa o lo la se o. Mo cho no nga lo mo le mi ni ba. No cha ni. No, nga ne ho he yo le. Nga shi ma ho le. Ka ke ka do ba le. No cha ni. Ni yo kum le ngo wu cha la. Nga ka shi pa. Ba. Ho lo ba ho. Ni zo. A na ne chi ya me. Nga ma ho ke o yang, ke mo yang. Chi na le jo i. Ko no ke to yang ma ba ko to. Ye ke wo se ya mo jo ga, la ka ke wo se ya jo ga. A ke ga lo ni shi pa ba jo ga na wa. Chi lo re ni mo. O la, mo ko i su wa ru da na ni kya. Mo la se. Mo wa, mo wa. Da ba ba na le no nga ya me li ngok cha ne ngo ta do cho ba mo. Ngo ni ya me ngo bi li kyo le. Ngo kha ge khan zo lo le. No ba na ba. A na ba no. Ai tho je khan zo cha ne. Ka ge nga pu mo do mo yo i no. Mo yo no i. Ja ya. Pu ya. Yo da ba ja. Nga shi pa ju da na. Jao jao. Shi shong ngo wa. Shi shong ngo wa a me. Piu ra chili go tu no ra se shong. No ka ka mo no yo ye na ba. Ma lo yi. Ma lo yi. Ka po nga ka po le se ni ga. Ka po le. Ka le ja le le ja. No ma to ne to ma to. Che lu mi ke no. Nga lang zo ye zo le ma ngai. La bo me, che lu ye ni ni ko to ya. Bi to ke, ngai to ke. Oh, bi ni ni na ke. Wu cha la. Ka ka shi ka. Ai na ngai ya ka bi sa na o. Ma na wo sa to ke no. Ba ba ba. Cha cha ba. Ana le, ana jung jo shi da ye she tho ke. Ana bo, da le ma tho ba da. Lo me, pe lu la da piu jang da wa ma ngai. Da ba ba na, nga shi ma ho de a me. Bai tho tho mo li mo li na, nga ni ka ni da to cho na, ni ho ma ngai shi yo da to cho na, ba bu ya wa ma ngai. Nga do ma ngo mi. Be mong, be mong. Be na mong nga jo de li mi no. Ni me ni ke, ngo na yang sang po nga ma. Ngo le kyo de ra yo do ra nga. No ji de ka ra ngo ma la. Ni ye mo ya, ni o ba he ko me lo da ja. Ngo ne ma jo lo da ja. No ji de ka ra ngo ma la. Ho la. No ngo ya sho da. Ngo mi do me, ngo mi de yo za na. Ngo mi de mi pyo no no. Be no no re mi no do no. Ngo mi do me, ni mi de yo za na ka lo. Ni ye sang mi kha na yo na. Ngo me lai ya, ni ye sa mi kha nga shi da ka. Lo mo chi. Ngo ne ye myo kong de lan ne za wo ya, ngo cho me le na to nga. Ngo pe do khan zo na ka ra, ngo ma ba ne ja. Nga ya, nga o khum me bu ra ja, la bo tho le ya da ba le. No nga jo da mo le, no nga jo da ji da mo. Ho la. Ba jo pi ba. No le ba jo pi ra cho. Ngo le ba jo pi da. Da mo. Ala abe mu na go ka, ka shi thai ko la, mu na go mi shao. Lo mo chi. Lo mo chi, lu yo ke ma ngai. Lu lu ma yo ke na ho do, ta pe lo ai la. Mi ke na do ma tong me, ni sa na jo na ka ma su ya la. A me ka de do. Da jo a da me ji na do ya me ka, wo kha lo ka, bi pe le, mi shao do ma so shi ba na. Ngo ja do ngo ji ji de ra yo do ra. Ni shi ong ngo ji de ji de ngo ba ba, a me ji do yo pong ka lo zong, nyo ma ho ra sa na de. Ka he kyo kong lo shao kai do cho le. No ma ba ba ne, no le ma ka ne do da kyo ma, na ni ho le ma ka ne do da kyo ma. Ma san do ji, ni ong do ma pe na ke do, ngo da ji le ming ma ba. Ngo shi do na ba kyo sho, ni shao da ka ma ko na ne, ngo ming ma ba. Ni no la o khum me. Ka ne sa san chi, ni ong do ma san chi le, lo mo chi. Ngo ya a long de le ke, ngo ni lo ma ngai wa lu. A ne a ni da lo cho ra mo ja, a da no pe kai do wa. Pe kai do wa mo, a na a lo kho ju ye ne. Ngo ra laung ta le khe, ta la te. Ngo ni laung ma ngai, nong nga mo re ta ka na lo shi ya? Nong nga mo to ne tin kyo cha le ne. Ngo ra a kaung ngo shi na. Ami a che pyaung, na ma ra aung. Nga so lau mo gi re, nyu shi ma ho re, nyu shi ma ho re. Ke ma aung ra, ke naung lo to ra, yao ra zo ra shi mu laung ne shi lo ya, yu to mu ya, nga yu mo re, yu mo yang abo li na ra be. Ngami re tane tane yu phik shi abo lo na ge. Ngami Kharu Mung Kharu, to ni no ne re bo mong na o go. Nga su we, ge be ngai re, sa be ma ta ong ba sha me lo lang re, yo thok be ra ma ge iya. Ngami, ngami na me no le chong. Nga sao me na ba cho no na sheng, nga ma ho, nga long su yang yu ye ro, nga long su nga ma ho le cho ke la tong kho. A ke yu ta yao ke tong ta khom se ba ngo ta khe ka ra khan to. Khuromo, khokchi mo nga mo to kheta mo ye mo to ke mo phi mo ho me lo. Mo na na mo gua ni se me me lo ke ta na le. Se me te ni nyo ta ke. Me to lo ke, to lo lo. Ngami, ngami to chaya, kane de ti ni le. Nga myo me te kyo. Ngano me le se se na shi. Na ya ngami. Are amo, myo me te kyo myo na shi ka ta mo, pe mo nga yang ge ka atam ta na shi mo. Emo, ara pena cha shi ra nga yang re ka atam to do shi. Ngo lo la mo go nong ke dong ngami. Ngo lo la ke chi te pyo wa. Pe ru ka ke chi te pyo wa ka. Ara na pe ru kai zai wa. Ara mai nao zami re a pe ru kai ne. Ngami a mai nao zami re zami wang to mu ta to wa mo. Mi nao zami re ka ma kaung yu cha pa ra. Ngami yong we kyo lo la, yong ze ze ma ko to te myo. Ara kharu kai se. Ngo to la rang ke nao cha. Nga ngo yo yo ke ma ngami re ta kyo, nga naung ne to ta kyo, ngami ma ho to la kya, ngo khe kyo ma pa na. Ngo yo yo ma nga ma ho te chi ko khan kyi lo nga nao zo ra ye zo te chi. Oye, te chikte do. Oye, oye, mo ke ngami. Oye, mo do na ike chikte. Na o kume pare. Mo do na ke kyore mo go no ke no. Amo, amo. No pe mo ka mi chale. Ma hu yo nyang lo sa na ya mi. Ana so me nyang mo kala. Ngami. Mo ye chikte ngai le. Lo da le kai kyo te dong di. Na ne me za na ge de. Emo, emo. No, ala kya ngai mo le. Ana ne mu go sa na. Ni ni. Ni to shi to ma na ngai rai. Na ko ja mo. Kai ke ko ja. Ma so shi yao do lo u ge. Ami, na ta cha lao. Tao ke, ni nang menang ada. Na, lagi je. Ano, nang nai, tao li wa. Apa cha? Apa cha? Kota sa juga. Nga to shi tong, te kyo ke. Nga pua, ta shong lam yo shi ma kha to. So ra te kyo ka. Amo ni shi tong a. Yu khi khom mo so khi khom ma. Wei wei to to ko cha ke ne. Wei wei tao sa na na ke yong pho yong mi a yang. Yong pho sa na gu yang sa na na ke. Ayo ki ngai. Yang sa na sa le. Yo ai ni kho ta re, den jo se. A mi ta no le, ni kho ta de cho sa le wa. Abe, abe. Abe, chama li na, jo na. Apo ta yam ke lo se ka. Abe ma chong lo, abe yo yam ke lo chong. Aka mo wa. Sa mo wa sa, yam mo wa. Sa. Lo lo, anong lo le, abe ma chong lo. Chong lo mo wa. Ai wa, ma chong lo. Abe. Sa, na fu. Lei, abe chong lo lei. Lo la, no le u le kho o le mo kai na wo sa myo. Te chi te thon tha mo yang kai mo lo la. Mi naung pan me ta myo phyu myo ni myo kyin ra kya ngo ma thu khan ra te, ngo mo ma kai lo ba kyu pa ko tho ta ne. Lo la, myo shi ne la yao yo ke ba na da ba jue lo di, no ma myo no sang hua le to la. Maung mo che nu ra ke chikte ya, ngo che ame chang ho ma na lo nai le. Ba kyo o, ba kyo. Be na ko, ni shi yao yao yo ke ko na ne ba na jue lo na wa ko, ma myo lo ko, ke chikte yang li na ko o, cham to ka. Mu kaung we mi kaung thin lo nga ya te, nga zo re nong ta pyai ko na ne ta mi. Nga ma re lo ta ta be. Na tong di to na nong mo te? Lo la lo hin tha nge na, ma myo yi. O, ni ne mye re charu yao, nao nge ne nong o yi, nong ta khao to ngo ya mi nao nge ne to nong, pyo yi ni ma pyo yi, ta wa, no ana pa mo to tong to na pa. No le khe kyi kha yang khao to le, no ma tsan to pa, pe re ma nga ka chilu ta ne mye re yang, ana pa nga mo ta o kho pyo ka mo na, no ma tsan pa nga mo on ta to pa, ta ne min ta to pa. No ngami ba thong me, be na kai zai ta. Be na kai zai, ma on ta min to ma o ta. No mi ma wa on ta to, no mi ma wa. Ma ho na, ta pyai ma ho na, ma shi ya no le tsan to pa. Nga zo re ta pyai no ho yu ne ta mi. Ngami, e di ngo le kyi te, Khong thu lo ta te ta te, na nga zo yang ma kyin, jong la, wa. No, chilu ram me kye te no, ana ne nao na shi ne. Na mo da a khu, chilu ram me kye jong pyo lo no ma pa la. Ngami na ta kyi ma pyo. Nga tho to no pa. Tho to, tho to. No le tho to, min to ka, no nga ma aung ta to ta ma ne. Kyai pa ne, mu kaung he mi kaung tin to nga ya te, nga ne sa na ma yao, ma sho ma kyin ngo kyo wo, ta sho ta pa ma pya. Khayi nyaung kha ma sho ma kyin khao khi lo le, pe re ma ngai ta mye ngai ta nga mo ta ne sa na li to phyo? Na pa la, taung su ka ma lo shin ta charu su taung te, nga su ba mu to chi te su chi. Mu kaung re na se. Ngo che te, ta te mu nong tao khu, ngo khayi la ya na go ngo nga ya na, na pa chi kyu pa, ta sho ka kyi li lo ma ha, pyo pyo sa na ne a, lao mi to la, ana pa chi kyu. Ba san ko to na pa nga kaung su, mu sho ye, ning myong bi la. A shin ma pe le lo la. Ki ki, nu pyo ki la. Tu wa. Nga nao pe. Be na ma lo pa. Be na ka kyi jo le ne la ta, bi to bo yong le ma myin. Yo kyi ka yo ma kha na. Ayo, se se, nga po ma chi khe tu ye ne, pye ma sa. Amo, amo. Amo, ma na aung, abe san no. Pyin ma cha, A Be. Pa chi za he. Aya, ami ka yo lo, A Be. Ami ma na Ami dang kaung ta sa tung lo ma la. Pyin ma cha, A Be. A so ngo mu to kyi kyi kaung yu ne da, ma chi kya de kyi pya ba. Pyin ma cha ga ta le. No, ngo na Wei Wei ma ke ke, no kye so ga wun yu cha ne le, no nyang di gu cha ne ro. A Be, ngo Wei Wei na ma ke ke, ngo yong di na sa na pe da kaung yu le. No kye so gu cha ne le, yan don ka da lu ta ke va. Hey, no ke sai da li ge wa e, no sai be la li ge na mui. Ngo ke sai sa la, be ke wa mi? Be na, ngo yi ne me ke wa mo. Hey, na kha ni, me shi khwe ni yau, ye shi khwe ni yau. A na be na zau kyo to me. Zo, na ni gyo na long shi kha ni zo. Ayo, wo ta be kai Ma kha ni, ma kha ni, thu mi gua, je je, be kong de. O, no ma ma ho ya me? Yang yang do do ni na nong ya nong, do do do. Ni pho ma ra, ma ma ho shi na la khe na li phyau li. No ba i, ma ma ho ta li mai she na. Ngo na me wa ke ma ke se. Khen ma ke, ma ke, no ma ke ga ba? No a na me na ke se, ba i no. I zi ma kwe pho kyo na? Se be na, se be na, se be na, no ma ma ho ta li mai she na, no be na yau sa, no shu me, no lu la, tho bo a na yo tho bo. Ni pho ma ma ho re ke do da, no lu kha na so sa ne. Ngo chu me de la ya ga yo, yi ze kyo mo kyo, ngo ya kho me ke ve. Ngo pho ngo kyo ke na ge la ba. A, kha na yo na yo, na yo pa da ya me na, thi khe ta mu yi ya ba, no ya ta li kwe le. Nung koi no nung mo? Nga nga ya mo ya, nung mo, mi shi nga mo re, che ame. To mo re kyo mo re, mo kyo yo lo nga ya re. Mo che ame, mo kai bi bi ya re kyo. Mo re kyo yo bi la. Mo lo kyo yo. Ta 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 ta, ta che ta ta, mo lo kyo kyo cha cha. Che to mo. Bo yu kyo, o sa, to mo. Na che mo o yo lo kyo. Che la mi bi ni bo bo me. Nung shu yo a bo la. Ni kyo le ma. Ta che to mo. Ye po ma ma po le kai bo la kyo. Yo le kan kyo bo sho. Mai shi ni, kere che to lo, chi yong no gu, na la no a tong. Pe lo lo ka mi. Ma ya me, ta chi lo lo sa de me na pa me. Kere to lo le. Ko mo, chi ya me na le no, to lo to ong cha. Sa lo mo o la ka mi, lo mo a di ve na jo ra. Thaola. Thaola ta, mabaju, mabaju. Thaola na me. Ara tek me no reza, chikto chetiru. Ngara ne me no na reza, yau yora kyo. No re de zap ma nyolo, ngo me akoru. Solo mo bora gaon dore, no re kiyang ko lege. Marao kong sang che me, ayo kong o no reza, no yang to cho ne re yao, chikto chi yao me. Nyo chi yao ra chikto kyo, she su to me pyo yi ru, pene la hung o mi chi, chikto chi yao me. Ngara tek me no reza, chikto chetiru. Ngara ne me no na reza, yau yora kyo. No re de zap ma nyolo, ngo me akoru. Solo mo bora gaon dore, no re ni yang ko lege. Ara ong kong sang che me, ayo kong o no reza, no yang to cho ne re yao, chikto chi yao ne. Nyo shi yao ra chikpo kyo, she su to me pyo yi ru, pene la hung o mi chi, chikto chi No Kya, ta ge thau lo ga ne? Min do ye dang yu ra to yin ne. Phon kyi ra de be mo le ni mi. Be mo ami ma na kyang thu to ba. Be lo le. Le ya ma, lau ching de. O, a wu kyi do le a khu pyo de. Go ra no be lo dang le. Be ma cha bya. Hau kyi, hau kyi, ye kha ne wa bi shi, ya myo le khe ne wa. A Be, be la mo, A Be, be la mo, be la mo, A Be, Wei Wei no be la mo la, phya le u ga phya. Ta wa, ta wa. Ngo ke no kya ta we yang yang no ka la. Be mo la, be kya cha la, kau na ma lau la, be ta cha. A Be kyang ta kyo, be ma kau cha, A Be kyang ta kyo no, ta wa, ta wa. A Be, ngo lau mo chi na she be, be to lau mo so ye. A na cha ra kyau a ne ti kyau lon, be ro ke kyang a. Be ro da kyang a. A na cha ra kyau kham ba ba, kham ba ba, be ram a chu be. Wei Wei no, na lu ra na ya kha ra mi shon ne sa. Pa dan ga nga re che va wa kyi ne, pa dan da ne, a vo. No kha kyo ba go me no ga ba ru ma gin chun de a ru pe na ba. Ngo lau mo chi na she be. Ngo sa shung go ngai u sa. Ma le nga kyi de, dan dan ta wa. No Kya. Nu sa pyu kyi de mu ra na she ru. Nawˬ khu be za. Nawˬ ta kya to mu, mu re mi sho. Wei Wei No, ngaˬ nawˬ re laong ta ba. Ara Laomoji ga ra yao ge no. Nawˬ re Zulo a ga ma ngai ne myo laong ta ba. Ana nu kharu kai ne. Ba thu ta long le. Wei Wei No. Ama, di za. Wei Wei No, nawˬ ke na, Wei Wei No. Nawˬ ra ku ta ka ma te no. Ama, Zulo na we, ngaˬ yong, ngaˬ yong pe pe na yong ma ba. Ngai ke bu, ngai nga ra sa na we. A khi me tam khing ngai ra na ba ma ke bu le. Wei Wei No ka ta ma ma chi ro, ngaˬ chi kho ke. Ngaˬ we ma mai ngai ra ta ma. Ara Wei Wei No, ngaˬ nawˬ nge me ta ka ni ka pun na ko yao. Nawˬ ana ba pena mun ma ke ta ki, pena mun na ta ki wa, nga kyo ta wa. Wei Wei No, ta pe na ta na. Nawˬ mu he kun ta mu he me. Nawˬ aru ta ne i, nawˬ aru ta na kyao ngaˬ bo na wa. Wei Wei No. Ama, Laomoji nga shai bye wa. Ngaˬ ga ma sai lo, ngaˬ ga ma yao lo, ngaˬ ga kyo kai ze. Wei Wei No, nawˬ kake tana i. Nawˬ kake tana i. Wei Wei No. Gua. Amon chong gua. Nawˬ kharu ra sana jwe jwe. Ni sana kharu bwe biao ya re. Ngaˬ nawˬ re gao chingde. Nawˬ pena dange. Amon na chingde mi la ma i. Makabu ne mo. Kharu Mung Ga. Wei Wei No. Zi mi ma ngai lo. Te tong ga we. Amon zi lo mo. Kharu ba ge bu ne. Wei Wei No. Be game je you shi be je ma. Wei Wei No. Kharu Mung Ga nawˬ re ngaˬ chingde ya ngai. Nawˬ re su jong bi ne, su ta bi ne mo o yao. Ngaˬ ngai. Ngaˬ nawˬ re khage chingde lo nawˬ ana ba chi mo po mi. Ni sana kharu kya ngai biao ya re. Nawˬ chi shong kano ya go ya re. Nawˬ ngaˬ khing ne phong de to ya ngai. Nawˬ ai ne la ma. Ngaˬ nawˬ de ra za go chingde. Hui hui na. Ngaˬ nawˬ re ke chingde. Nawˬ ai ne la ma le. Ngaˬ nawˬ myo ko e, Zulo na. Ngaˬ myo shi, Ge So Kya. Sa. Ta cha ku ku da ka dai. Tao ngai dai. Ge So Kya. Nawˬ ngui ta sa chu ka pe na ta mo. Zulo na. Ngaˬ Wei Wei No re tangtang yu ne mi pi pi wa. Aru ngai lo nawˬ a myo, Ge So Kya. Zulo na. Ngaˬ re mi ge nawˬ te yao ngai mo. Ngaˬ chingde mi ge nawˬ te chi kya mo pa pi pi wa. Ge So Kya. Nawˬ re a mo. Ren dang te aru me. Shan ya. Aru ma ge chingde. Zulo na. Nawˬ ka ki me ju ngai yang re. Wi bwe lo ngai yang le. Ngaˬ nawˬ re kaꓯ na te na ka ni ni ko ma kaꓯ cham chi bia. Ni pun na bia le, Zulo na. Ayo, Ge So Kya. Ngaˬ ni chi ni ra pa kyo. Ngai yang re. Aru mong ka re. Nyong shi a ra kyo me. Mong mi cho ki a yao. Me jo lo ngai. Ngaˬ chong ra pa kyo pi la. Ngai wa ngai wa ta lo. Lu lang se. Wei Wei No. Nawˬ e te ya la mo ko yu ne ta tu wa ma ni. Wei Wei No. Chana a kyo te ya nga. Zulo na la ba wa i. Ba wa be mo. Ngaˬ yong e te ya la ba wa. A ma ngaˬ yong re. Ngaˬ yu ne ni pi to ba. Ma ge bu ne. Chana a kyo a mi ne ma ba shi. Be mo. Ngaˬ Wei Wei No re ana shi za chi ru ma. Ka ni ngai ra yo me. Ngaˬ chingde lo ra yao. Ana chi ru bwe na ro. Ngaˬ chi ru mo go gu na. Ana. Yo a me bo re je chong re. Ngaˬ zo ngai chong ta ge. Ano. Be mo la ma le. Ayo. Chi ya nga ya ba. Sa lu lang se, menu yi lo nga ke. Sa lu, menu, menu. Shu ba ka yi ka jo. Menu. Ko ke jing na ka la, yi jo nu na mo la yi wa. Laomoji ye kouno mo moe shi kou cha mo yong mi ngai. Hena cha mo ane chang mo. Mo nong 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 se, nong kai cha cha nong kai. Nai bu nong nong se lei. Laomoji ye ta cha mo le shi ta cha mo yong mi ngai. Ta cha. Laomoji ye mia nga ting cho mi Wei Wei No. Na sha ya na ji shong kong wei ba. Pei na ga, za shong kong ga. To sai ke ba. Mo kai bu. Nga su sa lao mo ngai ba le. Yang sa mi na mo. Mo sa ngai mo ba gu ko i. Pei lu mi ye cha ngai ko. Mo no cha ni ya ni ha ka nao i. Mo mo la. Mo Laomoji ye ho no. Mo kai bu mo go ko no. Ban bu. Sai to lu wa chi ko. Kena tanya ni. Che ni mo shong kong ngai ga ni ta na ko. Ke to ke. No wa i nga mo shong kong ya. To, ana ya to. Laomoji mo ho ra ngo mo phong. Pei, la ka ni. Chi ya me la ka da da na wa ng de. Ana da da dao li wa i. To wa, ana ya to wa. Wa ni cho mi ya, ai mo ta cha. No a ping a. No a ping. Li mo ta na mo. Nunga pi chom ye matai cha. So go wa. Chalu ra la khasna ya mina ngai ma cha. Pao gui ra. Pei, yogi no. La kha mi to. Ngo ma phong. A zong ka ngo phong ne mi chi. Ngai ya le. Ana ni shi ma ho ra sa na ru ya. Ngo de chi mo. Pei, no ke ma to la kha ni. Ko ma ba ko. Bamboo. Bamboo. Kena mo na mo. Chi ra mi gi na ni ta shong wen ga li mo na da mo. Wen na. Kate. Kate wen. Chi ra mi gi na ni ta shong wen ga la tang tang ai. Yo mo wa le. Te yo ne shi yo tang bo li. Lo lo mo ke ke ha ko to le. Lo lo ka bo li san lo. Yo mo shi la. Nong ding wa, nong ding. Nong piu yi da ka. Nong ka lai. Ngo wa, no mo o ya shi pi do ra. Wei Wei Nau re, ke po te chik te ya. Wei Wei Nau o me bu de nga za shong. Da jo. Da chik de da jo. Wei Wei Nau a, ngo po te ra mi re. Ana Wei Wei Nau o me bu ra de shong re. No mo o ya shi pi do ra nga zo. No ana me Wei Wei Nau ne me. Ka ne ne de ni. No, a ru mo ge jo ne. A ru mo ge jo ne. Ngo ta pi ai, ta to Wei Wei Nau ra ne me na ga no chan to. No ru lo ko. Ya, pe ru na piu cha na, ko na ko chi me pe ru piu cha na. Ru na ka na ko na sa ni ka na. Cha ru a so na jo na piu cha na ta lang chan ta wa. Wei Wei Nau, a no da gai na. Wei Wei Nau! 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 Nang po na mo a ru kai. Amo. Mo ke shi no ke. Ato be ka li tsa ra no. Nga sana bai me no mana re mo ke ka re mo pom i no. Ngo no re ka ki chik te no mo pom i e. Mo mi to me no mana re nga sana bai. Ka lo pwe byao ne ka no mo pom i. No ka lo ra sa ya no ja wen ka ro. Amo, ma mi to mi ngo shi biao za ka ya. Ngo ma mi to ma nung na. Ngo mana mo mi to ma. Ngo dia za ka ro kong ta za. Wei Wei Nau e. Aka, a le nga zo ne ho, kai cho do ko, a le so lao nau la po nau i. A le bai mo, kai ke ye cho ko. Ami. Pe na ta na i nga zo wa le. Ami na la yo yo. Pe na mung ta la yo yo kai to che ka. Ami. Pe na. Pe na boy. Le pe na le. Pe na ka po le che nga zo. Pe na ka po le che. Wei Wei Nau ka ma sai lo, ami. Ai, kyo mo wa le nga zo ka lo e. Nga zo Wei Wei Nau a mang to nga ni ke la. Ngai pe na mung ka, pe na kai che nga zo. Nga zo e. Ngo ko to wa le mo so e, ngo ka cho kai nan ni lao i, ngo kai lo che i, nga zo to, ngo ka cho kai che. Wei Wei Nau ka ma i lo. Nga zo Wei Wei Nau sha ya, ngi pe nau ta lo, ko lo i, nga zo pe mo ni lao pe nau ka ta na, na nga mi ma ba kyo nga ki le, nga zo. Nga zo to, ngo nga mi na ya, a ta kyo shi. Nga zo ne ho ki li na nga mi ke pyo ne ya, ngi pe kyo ka nga zo. Nga zo. Nga zo ne. Nga ma ho lu lu ke kyo na se, ke kyo na se. Ya mi pe ta kau yung lo. Nga zo to ho le ke chik te. Aga. Wei Wei Nau te ya la. Ngo yu ne ya. Ngo so ngo chu lu lu ma ta ho ne ya la mi chi ne ke kyo kai ne nga zo e. Ya mi pe ta sang ko. No ma kya yu ra nga ma ho, a pe kyo ma ba na lo le. Ko to no. Ami. Ami. Wei Wei Nau sha ra ka po nga la mi. Nga zo ne ho e, ne ho ra ma sho ma ting ko to ne te kyo pwe i. Shala no no sa ma kya yu ra nga ma ho, ko to yang pe kyo ba na ne nga zo to ho ne na kya ga le, nga zo. Wei Wei Nau. Ya mi pe ta sang ko mo. Mo Wei Wei Nau ka ke chik te lo ngai. Pe ta sang ko pe. Ka kyo sa ma nyang yu ra nga mo sa na ma kwe lo le. Ma cha ma cha ya mi to sa. Oh, Sa Shong Pei. No li ne ma chong ba le. No wo khai na a li lo nao i. No ru yao sa khai le. Ngo ma we li ne a kyo pe ma chong. Sa Shong Pei ga la mi ge ya. Biu myo sho e, a so jo la mo e. Jo no te khang go la mo e. Nyo no nga lo go la mo e. Sam khong na lu ngai mo. No ma ba ya no. Oh, no ta na no re. A zong ga na no. Ngo ma ba yo pe na re ta. La la na ko a zong re ta no i. Jo no te kam a zong re ta no i. Ju yi a zong re ta no i. Ta wu a. No lu a so ma jo ra ya ma. A so ga la. Ba ka ba ba yo ne. Sa Shong Pei, ngo mo chong dong de kam za ta ne. Na ma ho, nga na Wei Wei Nau re. Lu wei yu ka ni, ma yu ka ni, ai za ta. Oh. Wo to ria. Chi la dong de kum za to lo ne ga. Ngo ba go ngai, na ma ho. Ngo khang jo no de myo nya ya. Nga zo lao mo ji. Yam khong po za ngai de ba ba za. Kong to ko ma ngai. Nung pe na o. Ngo o i, khang o i. Jo no te kam o i. Wa mo shi pang o i. Ta a lap mo go bi. Nya yang le. Na ma ho cham to ne ra lu mo dong de kom ta ke ne. Nga zo lao mo ji. Ni na Weweng no le. Te pye ngo mi mo bang ga de. Kene de cham to ke. Sa Shong Pei, no a khi go che kyo, no a khi yong, ba che kyo nga de ya. Ami le, ngo re she le dui lo na, to de ya mi na la mo? Lo la, ami lo so na la mo chi byu di a ga. Che wa i ami lo so na la mo chi. Che wa i a la ma. Ba no, no a nga na nga le? Mo ni pe nga no ma ba i, no ma pho ma khe kai ne ge ma nga le mo? Kha ma ba mo lo i no re. E no, pa no bo. Ami mo pyo kai ba le. Ba no, no so wa? No ta kha o ya yu to kyo? No ba na to to na na ba? No nga pe pyo la ma no le. No yo lo do do o li mu ya, a na do ni to na we i. No lu me ge la ngo mo, no wa i nga to mo kai ne? No nga pe pyo la ma no le. Tho lo! A ta pyo lo kai ne, nga bo phe i na, ni le tho lo, na ya tho lo ta na? Wa mo ya we, chi ro ta ma o na ta we? Chi ro ta mo ma o, lo tho lo, tho lo. Lao mo ji, lao mo ji, pe ro la me ge she a o lo, ma ke, ma ke, a ta na la ma ba kyo. Na tho lo me ta so so, na bu na la bu, nga ya pa kai cha la kai. Ngaso, no no, he li lo, he li lo. Ka ni bu la a na la ma lo? Ngaso, a kha nga. Ngami, chi ngami a to mo kai se na i kyui lo? Pa no ko, mage boi, ta ki mage boi, ta ki mage boi, ta ki mage boi ne. Ta ta kai ma no kyo, mo ta ki ma no kyo. A ke boi na ko Ni pho, a ni to mo kai? Ni to mo kai se ko? Mage boi, mage boi. Ta he ke. Pe ta ko nga tho ta ko che, to mo kyu lo ko. Nga nga pho, mo ke chik te ra, Weweng no la ya kyu lo lo nga no. Mage boi ne? Ma ta ke no ke. Ma ke no ke lo nga pho? Yo me ta shong ko nga we nga pho? Ta shong ko nga we. A la ta shong ko ni ta shong ko we i. Me nga, nga la. Mo yong ke chik te nga pho, mo yong me o ko. Mage boi ne? Ta ki mage boi ne? Nyo mo sa na i, ma to thong nga da, ma a nga da, ma ta pye lo kai a na tho, ta nga ta kha ya o mo ma do pu. A na no, na kho to ta yo tho se, no nga ta o mo no ne kai na i? Kharu mung ko, mo a pyo ma ngai ra no ngai ra, mo Kharu mung ra ko. Ha? Ni poi, a ko ta kai o, a ko le. Pha ya ma ta lo ke, chi na mi ge no tha a po da, chi ya ma ta chi ka ma ko lo tha ne. Pe ro ra ta shong nga da? Yong pho yong mi di, o mo ro ra ta shong? No ro ra ta shong? Na ya me pa nyo pho lo ne, pe ro ra ta shong nga ko da? Ha? Chi ro ra la? A ni mi, a ni tho la nya bo shi ya? A na chi chi ta bo la, no ya la, no ro tha do, Kharu mung ko. Kharu mung ya? A ni lo mo nga da? A na no nya we bo shi ya nga da, chi ta bo ra da, pe ta mo ko? Mage boi ne, ngaso, mage boi ne. Yo shi ma o we, mage boi. Sa pe ta shong ko nga, mage boi ne, ngaso. Na ne me o, ngaso, pye ya de pye. Mage boi. Weweng no. Weweng no, Weweng no na che. Ngaso, mage boi, ngaso. Ta yi, ngaso. Ngami no ne ka ke chik te la ma ba i. Ngaso, mage boi ne, ngaso. Ngami nga pho la ma o ka di. Ana Weweng no thoa cho ne nga. Ngaso, ngami ne to cho, ngaso. Ngo to chire mano, ngo to chire mano, gue guru kainse. Mo soe. Mage boi, ngaso le, chira mi no ya, ngo mo o. Mage boi. Ya, mi pe ta sang ko mo. Mo Weweng no ka ke chik de dong ai. Pe ta sang ko de. Nga ra mi nge a yung me keng mi ke kao le yang nge mi pung ra kyi no le. Mo a pyo ma ngai ra no ngai ra. No. Kharu mung ra ko. Ha? Ro. Ni poi, a ko ta kai o, a ko le. Ai am lo ke. Mage boi ne. Mo ko yo ba kai ne. Mo ko yo kai se. Mo yo yo tau shi pie no. Ni ma pie tau shi pie no. Weweng no Kharu mung kale no weng mo ching te na yang ai mo. Su yang ta bi ne sang ko yang. Kong yo yang. Ape me ya ki phone wa. Amo ya ni mo mo ko re ta ki ale ape wa. Thabo. Ai ma cha pe ko to. Anane ngokam ya kyo thura pa na yung ai kiwa. Pe ngokam le anane ya long lang kong ya wa. Ngai to da. Ami le pyo mo. Ami ta mo ngai ri. Ami cha kye thei lang thok ke sa ngai ta. Yung mo ma kha wa le. Pho mo ke wa. Ti ba ngai ne ami cha yang sa. Ani la chu ta wa ma ngai ngami cha kye thei ta wa ma ngai. Ngami cha yang le lang thok ke le po wa ni. Ko ko ni so kya? Kapu no nga ki mo kere pe na ta na. Ta me ni a ki bra mo kene re kera ki sa long ta ki mo. Eyo, eyo, na ma, na ma. Ni shi ma re mo ta cha ta yo cha nga mo. Oi. Na shi do na mo, mo myo to cho. Mo to zang to gu bia wa. Kya ka su ne ka ngai sa na. Ngai wa, ngai wa, chi ke wa mo. Nga shi ma cha yang to to ke wa. Cho wa, cho wa, na shi ma no. Mo wa te. Amo Salo No, anaba me, Weweng No ra kong kyong sana ba ya la be, Amo Salo No ra lo to me hop bi wa le. Ayang, Weweng No ge mo ya mi ma pyo amo. Kharu mong ga re, le lo wa ra yo me, Weweng No. Amo Salo No ra chi mi re ma ba kyo, mo khe yu bi. Ana chiru ra kong kyong ngai long she. Amo Salo No ra atong me. Weweng No ra sana re. Hao bi ra kyo bia. Pe ma cha Weweng No. Kharu mong ga re. Ngo no ra ke chik te yang. Amo a. No nga chik te mi ra khe yu ya ke mo. Mi pyo wa. Mo a. No re ana shi sa chik te ya ma ga. Ka ne nge lai jo me. No re chik te no ana ba jo sho. No kharu ra sana ma chwe chwe. No pyo ya ra go ya. O ni ne ma na no ra. Nga ne me no sa na nge, kharu ra go khe ba long, phong te long yang nge, me be shu me no, no nga ne me na long khe cha bia wa. Weweng No ra sana bai me Amo Salo No me le ya, yao ke ga, ka to kha ma na lo, amo. Weweng No ra ane me khane re, Amo Salo No na la kya bia wa le. Ke, chu shu wa, Weweng No. Ngo wa ye chik wa, nga ong kho me go chik te ro re, no sa. No ni tong me no re sa, ngo wa ke chik wa, nga sana re hop te ya la no re sa. Ya la ma ra, kharu ra go khe ba long chao khong long yang re, no re chik ra nga chik ni ga, ka le ma pyo go ne. Weweng No ra kong kyong sana ba ya la be, Amo Salo No ra lo to me hop bi wa le. Kharu mong ga. No ke chik te ya, sana ba long cha, la kha to yang re, pe yo ma cha, no e cha pya. Pa ke kwe, nga chu sa mong ma ngai ba ne, yan shong myi na me, pho shong ngai ma ba bu ko kyi, pyi lo myin ra kya ngai ko, mong nao kya a li kya myin ha ka long kyi. No wa ing nga mo ta chong kong we yao, hop, ana yang top. E, ngo wa, no ma o ra shi phe to la, Weweng No le, ke, pho te chik te ya, no lo to kha. Kharu ra go khe ba long phong te long yang ne me be shu me no, no nga ne me na long khe cha bia wa. Weweng No ra ane me khane re, Amo Salo No na la kya bia wa le. Ke, chu shu wa. Weweng No ra. Abe yao yang ye, ngo ana ra kyo wu khe ho mu ya, na la ma yao ma yu be na ra o le. Abe me ya me ngo ra yan nao te ya ra kyo lan chu na yang ge chi chu su le. Ano hai chi chu su la tong ta ta, abe yao yang no, ano li na mo ge pyo na ra ngai, le ngo be mi pho ta ga cha na lo ra ngai mo. Abe yao ye, ni me chi chu le ngo, khane ra ma tong ni ko le. Ma, so nga ping chao ba li lu go ra. Mi ping chao cha? Ba lang li kai go la. Ma ba, ba lang li kai go la. He, sha me, be na kai na go. Lang li to na mo? Te sha myao wu na ga. Nga ping chao lu lang ga. Lu lang. Mo de myao wu na ha, tan na ma bu ma la. Ngai ngo, nga long cho mai ya cho mai la no. E, ngai, nga long cho mai ya cho lu lang ga. Ying chao bo, ong kyang liu she, lu lang ga, ngo chik thong rang, nga ping chao ong kyang ga lu ngai ga. Chai ho ga ma thong wai te po la, e, ta khi chai o. Ami, ko ti, pe na mo? Ami, man na la, o na, ami, amo lo la. Mi mo lo la ko, e. Ami, chai pang wa, chi, chao la po na, e, lo la, sheng ami na, sheng a no kong ti ga. Chi khi sai. Nai, tem mai po. Ami, chai, lo lang ga? Nga so, nga mi a, to mu chu lo shang la, ke mai pi ke. Mang gai o na le nga shi ya ping chao a ngai. Ngai wa, ngai wa, sa, kong ti, ying mo shi ya, chang chang chi chao chang, sa kong ti. Lao la, mo ba hao nai, chik te lu sa ba. No chang mi ma ngai lo wa le, no mi cha ngai lo. No re ngo myo hi la da ba ma. No yang mi ngai ma ngai, ngo mi mu ju. E mo, ni hi me gan phok de la wa ba. Nga yan re, nui nga ra akyo me chu chu tan ne ayu mae ba re, a nan o re ngo mi ge myu na. Ni ne me ngo na ra, ngo mi pyo. Ngo ba ro, ni ne me ngo na lo. Nae re kun chong re, nae re ngo gu gang re, nae re ngo chik de lo, ngo e za ba lo la. No nga ra do ma khi na nae hang ga re, wu za ngai la mo? Ngo ni ne me kha ne na ka no da ba ba lo na. Ba lo we. Nga so ong ja, nga mi no re tu gu ke ta ne. Ta ma, ta yan ta ne. Nga su shi dao re, nga me jau ru da sam sa kha dao ru e, na gan aung gan yau e, nga me no re ge lam ru e, nga me ana dao mo ge cha ge wa, dao mo ge wo ge wa. Amu ya, ana ge ju lo ra, lo la e, be ru nge go. Ami, mo de lo la ge jui de nga ya de, ami lo la yang khaw we la ta. Vo go yang khaw we go. Nga ya re yang sang pho a, ge dao mi ge yu pyo ba ne. A ga nga tso e, no wa su khi na ge yau e? Ma ge ge ru ga ru no ge ba ho hoe cha, se lau wu ya na cha, se pe khe ru na ru, wu ya no ma ge ge ra ru ho hoe ya no, no yo mi wu ya na. A go yu lo de ya ne. Pyo, nga so ta. E mo, ni hi me gan phok de wa ba. Nga yan re, nui nga ra akyo chu chu tan ne ayu mae ba re. Miko, miko ngo, chikra akyo, nga ra mik me, ayo miki, miki kau le yang ne, mi kum ra chik no re, nga chini, nga ra sana, chikra khik me, nak nak ne la, kau yo ra le chi yau e, no re chikra nga pina, ni no me, nga chi mi na le le. Ayo ko ngo chikra ne me ka me le na no, no pyo khe thang khuk ne lu kau yo mi chi ya, chi e ba kyo la le. Kau yo ra le, kau yo. A bu ma nu le? Na na, khe ai nga lo, pe na a gai no, me pa the nyo kyan nyu pyo we, kyan yo pyo no, pe na. No yang kyan yo pyo ra mo? Da jo sa ngai wo la. Nga i, pe du li ki la. E, bam bu e, pe nae li ru a. Che, nga no chong nga ga ru, nga no da yau za go ru, nga na mo ya me mo zo zae, nga no de ba tsui na ga la cha ra khi me mo ba bi mu ya ba tsui na ga la, ta ne nya li ru ra ga ge jo mo, nga ni me mo zo, da ge jo. Ami ma na le, ami ye jo jo cha lo. Ami we kho me na ne, a ja pe na. Ngo ya ami ye ma kho cha, ngo ya ta lo ana ge pui wa, ngo ami jo nyang ta ge ne. O ge, a lo de ge pui ba wa. Mo mi, a na ba no we jo kho da, ye jo anhae pao je, ka jo je kho no ma la ge. Nga nya me mo mi, nga ma ho mo ana, nga ma ho ra sa na wa, ma yaung a bo li na ra, sa shong we la mo ra ma gi da yau da ge, a po a se a bo li na ge mi myo na mo. Sak shong be kha ru mu dam mi lo me, dang jo wu a mo. Ana tho mo mo lau mo ji re, yang sa mi go pya mo, nga mo do re ma ji lo. Myo o ji cho ana ge na, ana tho mi ge no bam bu re, yau ge da yau we o ji phang ge, mo mo re ma ji lo, nga ra me ge mi myo. Nga o, sak shong be lau thi yo na mo. Mo mi, nga jo ba na kyang lo ne khi me, no go kyo ba si pi lang da no mo. Sak shong be, ana no ta na kyo ngai re, ni tso ne to ho re, mo phong yi re, yi lu re ge thong ngai ni lo mo. We mo mi, mo phong a. A ja ja ge lau mo li go lau. Kha nu mo phong do la ge ni lo. Ana ni tso ne to ho re, bu pong sang mo phong jo te re ge ni lo, no bu pong sang mo phong jo ne me the jo lo. E, jo lo kho jo. E, kang ge le, pe wa nga ngai, ni tso ne to ho khi me, ngai ra mo phong jo ji ra ge thong ngai ne mo. Pe mung ga re, ana ba bu pong sang mo phong wa, we ge ge ra to ta to nya me, yo gin to nya me, mo phi ra mo phong we ra, sa na se me gi lo hang lo ne ra ru, lam la mu kho me pe ru na ye cha, lam la mu kho me pe ru gam ge cha ye. Mi pho we re, phok de phok myo cha a kyo. A wo na ji jo kyo ja, me ge no jang ngai to re, pe ru yang zo yang shang cha, su phong me ye re pe ru jo cha, pe ru na ye cha, ga ra a kyo ja la, a lo wa to me yo mo bi ba, khe na ge mo mo mi, mo phong de re ge thong ngai wa le. Ana ba nga no jo do gi le, mi pho yang ta de a, ta tsue pu me ta khom jo le yo, mo ta me mo mi mo pho ba myo ta khom ta shi de a, ana ne ge yo in ge mo, ju shu ba mi ko bo dao chong a kum mo, ge yo mo so le, jit de ra mo so le, ba se nu ra mo hi me a, a ra mo phong jo de re ge thong ngai wa, ni tso ge ke le nang kyang lo di ne. E, a ba mo phong yo na za. Mo mi, nga jo ho ho li jo pi da le. Eyo, eyo. A ba mo mi no ta lang jui li wa ru ana, nga ma ho, ga bo re mo bam pi da a mu nya nga, sa na se, gi hang lo ne hi me myo bong nang kyang lo ne hi me re, jaung bo mo bong pi cho la le. Ge wa o me a? Na mo hi me jo do mo yi la i, lau mo ji a, a kyang ta ku jo nga go me se khun de, khi i no de, na ge me ru do nga lo. Kan nya mi ru do ma? Ma gam sum sai de, ni na lai ni sum nya, ma na nu ne go? Nang si ma gi jam da se nga ne. Da yang go na she de, la na pha da ga ra hu pya ma na go na se, nga me sha a ne se go, nga qui la she re me se. Ka na ma to go ko mo yo? Na qui la nga ya, nga ma qui la, na ma nu te ma nu nga? A lai lau mo ji, no chang me sha li na no i, ga gai no ngo chang me na khi jo ba. No re ngo chu me chong ge li lo, nga mo? Pya ta sa ka. Sa lo ba na? Pe ba lo ne? Wai ya me ma no na ya dang wa li na, pe ba lo ne? Ya me nimi ge no na ra le, nimi no ya ben shi lo na re. Sa, no kyang ta na i. A ge ta na mo, no ma nu thong lo na ba. Nimi ben shi lo na re, no nga ya kyo we ga ra. No do no lu do yo. Me la chi ken ka mo ne, yo. A ka nga zo, ke ye le se ge, ngami sang kho shi lo re. Kanga, o ngami sikdo kama kalo, ngami nuna kalo le. Ngami adu adu na le mo. Ngamo, mo chare, ngamo ge nuna da ya mo jilo ngamo. O, hai wa hai wa, mo ho jilo yang ge jisu so wa le. Mo lo wa le ngamo lo. Ngamo jino na so se le lo. Lo lo lo, mo ka. Nga zo aka. Kalo le se ling lau i. Ana mo kyang na ngai ra ma ngai i. Chumai bau chana anyang yang thong. Pai chun lo gai de. Ai, ngami, lo la, ngaya sa mi. Na lo lang dan ta ni wa. Lo la no thok lo me chong thok lo wa mo. Ngami sing ma, no thok ke ko mo ai. Paka no thok ke sa ne. Ana kyu, ri zo kyu e ko la tho. Mo do do ma chong lo la ga ta da. Ama chong jo u sia. Ngami ni ni o nang le. No te kyo. Ana ni nang bambu le tho yau kai te yau. Pe kai ri no ma ba. Ni yo a shuk shi. Ngo yo na mi shuk ki lo ne. A ba mo pe ta mo wa ga. Pe nang kai ri na ma ba lu. No ka lo. Chi ya me mo mo ngai le ma bom lo i. Yam khang wen cha le ma bom i no. Ngami. Ngo mo mo ngai ga ya ba. Ngara mo do da hi ji ngami ba lu. Ngami ba ya ba shu ngo nyang ze da gyo de ba. Sa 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 sa. Hong chi mo chi cha ra ani na kong chi. Ya ku cha lo la. Wu wei no. Wu wei no. Lao mo ji. Mo shi ta bena li kai. Mo na mo hong no ya li. Mo hong no ya. Mo hong cha no na ya chuan kwa. Mo ke ba na. Mo na ya ke hong no li. Mo hong cha. Mo na ya ke o wu kyo ya. Mo ka ya ngo chiru gang kyo e. Mo na mo di cha cha na e pwa no. Mo ga bo le mo pa ho. Mo ga bo le mo go de bi. Mo ga mo ga bo le bia ga wen ta. Mo pwe bia ka ta cho no lang da mi wi. Ga bo le bia ga yung ayo ayo kyo le. Ga bo wu le ne ayo le pyong wa na. Ani a we pwe nga sa be mo. No no ya shi pye to cha ya, nga kang chung re. Nga kyai te na chan re. Nga di chai yu to sa lo ne pyong ta. Nga ya sa na. Nga ya kang cha la be, nga sa lo na hau to. Nga ya mo. Nga ya sa na ban ne. Lao mo ji ka ma na. Mo ka o wu kyo ya. Mo wu ngai ya. Ana nga be na be la myo myo yi. Myo myo to nga be na be la. Myo lu ra ma kha pho jang jam na ya. Myo lu ra na ma jam sa mi jam. Di ho ka myo myo sho na. Sa mi ban jang myo ya cho ma pwe ne cho. Kye ya cho ko khung nga me ngo ya tong khung cho ta kyai nung cham cha ya te. Di au lo ko le nga sa nai mo le. Da da. Da kyai pa no kyo. Nga ha ya je ne ko pe ne kyo yin no. To o ya nga ha ma nga da ma je ne da kha ja au pa. E lo myo pa. Pe lo no. Ba lo pe lo le. Da de a nai phwa. Pe lo po. Pe lo po. Phwa to pe. Ke ya. Pe lo le. Pe lo se lo se ya. Nga di au ko ya shi. Nga sa te no. Da da kyai ma no. Phwa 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 phwa. Lao mo ji, ngo no ye da ba ne ni ya ma da to cho ba. We we no ne me. Ni myo khu ko da che ma nu myo ma da to ba. No na chu ma be na li ke. Po se. Po ya. Pa. No ya po ka le ba. Sa wa no. We no. Ni shi sung nga ya po ya kyi kyi. No ya da che ka to na chin de. No yo kang no yo mye kwa. No na chin de phe na kyi. Lao mo ji. No ma o yang se be cho ya. We we no. Ngo ana ba kyi de pho de dang. Ju na ana ngo ju da go ju na ngo she. Ngo be nai di ke. No ma o yang se be cho ya. We we no kang me. Da cho nga so nga so. No no le ma no bu. No no le ma ho ta ke ne. No na yong kang na yong ba khong de po se. No ma no khe thok. No kyu de cho ta na no thok lo se. Nga khi kha ma thok lo se. No ma ho bu. Lao mo ji. Hau yan to yan ma na lo ma ya. No no ba nga shi ne he ya me. Tham de da na le jang kai ne. No ni ni kho da kyai ma lo. Ana thok to. Lao mo ji. No no le ma kha ye ka ma lo khe thok. Nayong kang ni ba ko no ana yang kan tong na po lo se no po lo se. Ngamo kha kyo lo ko. Oh, ke ko lo. Alo ngi chok yong ne shi ne kha ko lo ko. Mo ding chok chok. A sha kyo mo kun ne lo. Oh. Ngamo no chok de cha ta kyo ne. Pe cha. Pe bi no ko do a la mo ji me zo mo. Ngamo ba e ke a do ra. Ngai. Ana wu ke wu ana ji a do lin ha ra ngai mo music chan o cha. Ngamo ke zong do na ha yong a do. Mo kha ne yi hu yang ta na ne. Ana sha sha ko wu mu lo lang lo mo. Ngai. Ke a yong la de wu ji de. Chu chang pao no shong a la wu. Ngai. Ke yong le ji wu ba de ngamo. Mo ta lo she ngo le ke mi gong zo li ke wa. Ngamo mi gong zo le, be ma ngai na ha lu. A ke ta na wu. Eo, eo. Ta ne wo sho yi wu ne ana. Wo sho yi wu ba de ngamo. Eo, eo. Sa lo ba mi sho. Le lo ba de ngamo. Ong kyang, nung ngo re chik te kare ngo pa kyo pe. Nga yang re, kru mung kare. Lola, mo mi tsang nga, e tsi mi ma ngai, ang nung ta nung ma la. Imo, ngo ma shik chung mo. Talang mi tsang pu wa yao nga yang ta na mo. Tong tong nu re ngo khi chik te ka nga yang re. Sapira, khata pa me ngo nu re shi khong sa ma ngai. Amo ya, nga me tum ke me nu re ngo kyo ngo nu sa ma ngai. Ana ta me pyu cha, myu shu bu na rua. Sa lo cha, mi tsang pa re o, pu tsang pa, sa mi pa re o mo, bu na ko ra. Nga yang e pyu myu shu cha, bu na ra rua. Ngo khani re bu sa ma ngai. E de kyo, nu re ngo ma nu bu nu. Bu mong ka re, nyo mo bi myu a, pu ti ra bi myu nga yang mo. Lola, no tong ke pa ra yao nga no ni lola. Imo che chen a la wa, nga ra sa na bai me, ngo mu chung lo ra chen ngai ra mo. Imo, ngo na re kene long ta no. Ni ni me ngo wo na ra ke na no. A ru a kene re no. San to wa le lola. Imo, no a nga ra sa na bai me, lam ka tho ra yao. Ngo chik te tho ra, sam chung ngai ka ro lam wa le, Ong kyang. Ong kyang, no ngo cho pe na mi ne mo, pe na mi cha re po, ni mi ya ngo a yo mo wo ba re. Ban bu e, ka to ka ma nga, ni mo lau mo che, lo la ka ke mo ju lo ka e. A ni no lo la ka kyo ba mo. Lola, nga pin chong ngai mo. Lola, ni pin chong? Nga mo a, Lola ne chik de, ma chik de, yu de, yu ze ma ngai. Nga mo me, yang sa mi na, ye zo re na, yo, yang sa mi me ma nga wei wei no, ga ma ru ngai. No san do a le. No ke ke ta nai. Ai, no chong ngo ke ke za long ta mo, no chong ngo ma ngai, kene ma long ta ba de, no chong ngo a ke za long ta. Ban bu, no chu ta kyu ra ma thong na, no le chi chu ke su le. No ngo ra je ju so ka ta mo ngo cho khong ching ne kyo ta ka u mo ho ne. Ai u ga ma tho ta shi o ban bu e. E mo, e mo. Nong wai. Tumi thong wa shi yao lu ra. Ba mo to nung dia. Tso nu ta. Ki meng ra nu. Ai ke da lang ta o nu ya. Ba mo nung dia lang ta meng ta do ra. Wei wei no bi chung ba mo. Ngai mo. Ngai mo. Mo ya ngai mo. Nung dia lang ta sa shi do. Are, wei wei no le ma tin yong ko la. Wei wei no le. Wei wei no ngo myo. Ai, kyo ye lo a. Tu shang shi zong ju a nang ta na. Wei wei no a shi kyo ye lo ra nga mo. Kyo ye lo ra. Jeju kyo ba de. Shang. Mo ya chon ne. Nung pyo shi to hang ra, si sang kya to na nau shi su hang ko la ma. Kene nga ta nau a ru wa. Ta meng ta do. Myo ka, myo ka. No ta meng la ru a? Kene a ru wa, na nau pyau le. Ngo cho nu ta ma ho bu sa pyo khwa kyi. Ta ke ba ho ne, ma ho ba ne. Na nau le kene ka ma kyo lo. Ma kyo ra, ma kyo ra. Kyo lo. Ma kyo ra. Kyo, ma kyo. Lau mo che, no chi to pe na di ka. Byo la kha, no re wei wei no ne ma no myo ngo ta to ma nga yi. Ngo re byo la kha ta de, no a no, lin kyo to ta na no e. Ngo a no khok su yang sa re ta li na yu na, no ro la kha. Phong a mo, che ra mo zo wei wei no, a tein ra mo zo e, wei wei no yo sho na. Lau mo che, no chi to pe na di ka. Ngo nga zo re myo no khu ta me ni cho, mi lo kyo no ra. A mo sa lo no, wei wei no shi ne kho to ra, ya cho za na ni cho ma na shi me, ba kyo no? Ma nga wei wei no, ngo nga zo re myo chau, ngo nga zo re myo no ke o. Khu ta me ni cho, no a na shi shi mo kau ma pi kyo li, mi kau ma pau tho li, pa wo. Wei wei no re, ngo re cho de ke o. Ngo nga zo re a na yu myo chau, nga zo re ta la kha lo ngo de hu a. Ma ko myo ne, myo ra ma myo, ni kyo na ra ma na. Amo ra no chit kyo ko min ana ra pho thut pa. Ngo ma ko pho. Pho! Ngo nga so te ana myo chong. Pho! Ngo ma ko pho. Pho! Ma ko pho ngo. Nong i ma pho. We We No? We We No, nga kyai We We No? Amo nong i shau ko ma nga i. Nga ta pa li te. Ana ngo nong ta te kyo. Ngo nong, nong, ngo a lein kyo tong chin ta, lein kyo we chin ta, nong we pya pa. Akyo ta ta, nong We We No ke chit te ka to, a la to ka ma kyo lo pyo pa, ta u. Ngo nong re la chit te ra, ana ne nong we pya pa, nong we pya pa. Amo ta le ho le, sa sho ra to sa sho so le ne. Pe chit ta sho, nga so ra ma nga. Akyo ta ta mo, akyo ta ta mo, ma no kyo. Ngo nong, nong nga to ka ma sa chin ra. Ngo nong re la chit te ra, ana ne ngo nong we pya pa, nong we pya pa. Amo, akyo ta ta, akyo ta ta, amo. We We No re ke chit te ka to, ta pyai chin ne kya to, a to kum kya ta ke lo pya pa, ta ke lo pya pa. We We No sa ra ka po to. We We No, ngo nong re ke chit, ke chit. Nong ta yauk sa ngo chit te ngo o. Ngo nong ke chit te o. Nong kha ra ra sa na ma chut chut. Ngo nong ta yauk ke sa chit te o, chit te. Nong me la ra, ngo ka to myin kha ra ra ngo ma wo chit to. Lola, ngo ne te ta cha ta ne me ma pyo ka ta mun le. Pi ne ne tauk ka mo. Lao mo ji an sa mi We We No ka ra ngai ka, bo lo wa ka a shin ta yauk le ko ko ka ngo mi ma pyu pa ka pa mun ne. Angkiang a le a lao mo ji pe re, me ngo na cho me a le pa cho pa to ngai ro. E da nong khe khe pa. Ngo ana yo pan phu we lo kyo ho chong molola. Angkiang, nga ne me ka to khe na ma cha lo pa re. Nu na lo ngai pa mo. Ma la no ake tana ri to, ngo ake tana kyo yin no. Nong akhe tata, akhe resa tata, khalire. Lamna yong a molola. Angkiang, nure ngo tong khe da chata ne de. Ngo re kyo We We No, buna ne re ngo ma o yang mo, myo re kyo lo ko mo ki. Mo cho ne ma ye. Khruta khe ra lola e. Ni ni me ngo ka ne re na. Ni ni me ngo wo na ra khe ngo na ne, ne ngo. Ni re long ta na molola e. Imo, Angkiang, nua nga sina bai hi me, ke thora, huk de thora, zan chong nga e, nua ta wa mo. Jeju so wa le Angkiang. Cha wa lo da. He ko kyo mo. Ni ko. No ko kai. Yang dong ko ma ma ko me de ya. Ni chang ke je ka de. A che ka. Lu ke ba lu ki. Ka bu ni mo we chi lo ba. Sia nga me chik de mo. Mo ke chik de ya yo nga me chik de. No mo pi o lang ke thong mo ne. He thong mo ke. Nga mo ka chi cha mo. Kamo, cui thuk lo seh mako le, cui vo lo seh, cui na seh sa. Na tong kia ni cho na, pi o to le kamo ni, kia to lo ke. Lao mo ji, sa show be, hei phong be, kha na da ne. Pi na mo na ni sa ko. Nga zo lo ji thok la. Kha ta me ni zo. Ni a so nga nao a song dao ni zo i. Ni mo ka nga i ni za kong na i chame. Ngo li ji kong kong mo ka ta wa ka kong ba. Nga zo za lo ji thok la. Ni zo ni zo na lo i. Nga mie. Ngo e ge da da nga mie. Nga zo lao mo ji me sa. Ngo mo lo bi lo. Kha me ni mie. Kha me ni sa. Mo na kho to yo zo jo go i. Lo kho to nga zo a nga. Nga zo za lo ji thok wa. Ni mo nga sa mo nga sa nga yang mo li ji to. Pe cha. Che lo ji thok do mo. Lo mi ge ma ngai. Lo mi za ge ma ngai. Lo ye zo mo. Lo ye zo na ya mo ye ge no. Lo ye zo ba to jo bi no. Lo mi za nga ya mi ge nga ya nga mi nga ya li ji to mo. Pe na cha shi. Lo che de ya da o zo ge o. Nga zo lo ji thok wa. Lo khao ki ge ne mo pe cha la. Lo na wa ga ju ko mo sa ma ngai. Lo na wa zo da ni mai mo zo. Ba ya ju mo ngai mo. 我说，这个就嘛抓紧回去。我说。 Wo ba che me no li ra ya me ana ta lang da ni cha ba. Nga zo le phai bo chui lo. No le khang le no ya bi. Kha da me ni zo. Mo khu la. Sa pe da na ling gift to tao win chi mu yang a. A me de li sa yin na. Wo ta zang chi la ling yo khang me nai. Ni zo lao mo ji me nai ma chai no. Ma ba yi. Ngai mo pe cha. Na ma ho kai ra chung wo su ala ba su ta chai. Cho da. Pe ma cha. Kai za chu phong lo. Dong jang de li zao na. Nga ya sa mi ba cha cha mu wa. Na ma ho. Song gong shi cha le. Dong li zao na. Na na a song tao yi. Kai za chu phong wa. Na na ka ru ru ra song ta go. Me ka he ju le a song ta phi ba yi. Pe zeng ngai ngai. Lo dong jang de zao. Kai za chu phong wa. Na ma wo bo na go la. Wo na ta mi ne. Wo me na. Wo me na. Wo me na. Wo me na sa sa sa. Sa wo sa. Ai, nga mo a. Mo a, we we no yam sang phong ngai. Ano chimena kamo lirong. Long pi ju mo. Lo lang a lo mo chira yam sami boy gu ka. A kyu ta zang ra mo. A ka to mangai lo lang. Ano re ke yao king ru. Apong thao da la mo no yang lirong. Lo lang ra yana. Nga shik tong ra ya zo re. Li chui lo. Ye ta mo ge re. Ma lam pi ko ma gai ko ngai. A long she. Lo lang a me re na gu. A ya me a kyu re se ga long she. Nga shiaore, lo pong yu la, apong thao mo no, a chi shong re, lo lang la yana chong me i, tam chi yu bi la, apong thao li mo ra kyong ngai ra. Le mo le ni a cha, nga ya re ni shiaore ngo ke na kya, amo ya wi wi no re ngo, mo ye yong chong ke ba kyu bi, ngo ke bu ra nge thao hong wu zang ngai ra mo, thao hong wu ka la mo i. Ke chi ju so wa lo lang e, nga shiao me re, no me le yang ka to, apong thao mo ne piu mo na. Along she, no re ana re kyo li ta ra kyo ngai. No pong yu ne ka mo ke mo ngwa pa wa. Along wa da lo shin le. Ke chu so wa. Ka, bang kerap, sorry. Ya, nene chi sujat gumuni. Ya na zawn, anhte. Anu sha lam yam na, anhte. Kiji kitu na, ne buga. Anu sha, hkam sham na, tungking lam yam na. Dong hpe, nanhte lu du kuan ne. Semanjai ju ne hkam lam jo. Ngai kuna, nanhte hpe, grai si kuan mi yue ko. Ya zawn ngai hpe shaga ya kaw. Grai ku bu ga. Grai sa semanjai ju ne sa. Sutuwa, we one kram ta. Kaja majaw ya na zawn nanhte gumuni grai awng dang hpe ngai kau. Kena me. Sikau. Misap sari. Yo. Ela, ya na zawn, nanhte. Gumuni, magam gun mi dum ni yawng, mi kumai, kin gun dinai. Assam gaw, ya na zawn, awng dang ai, pandung hpe hkam la lu re. Dai re majaw matut nna mung, anhte naw shakut ga ngu na. Nanhte yawng hpe gu gra det rong la, chye pon, yawng hpe matut nna mung naw shisam ngai, yawng ngwi pyaw hkamja nga u ga, yawng hpe gres ko na, yawng hpe congratulations. Che kuyau ye tu ngai la. Kau nau ngai la ni. No mo se yi che na. Mo se yo. Ye mi po cho, wen cha la, ka kuyau ye tu. Ani mo ba. Ai, no se yi. Ba, ye po po. Yapo, che lo na la. Lo na, la zo. Ai, la na ta. Ya hu mo dong ma yu la na ba. Sa xiao bei dong ni a. Nga zo re chi ru to kai ko. Ora, chi na mo ya na ko kai ko ra shi le. Sang xiao bei tong ya. Lo la. Kha ngai da chama li zak jing ngom na. Pe na mong na li zak jing ngom na. Chulu da chike jui li zak ngai da yi. Lo mo ba jui na mo. Ni ta mo ngai le lo ra mo. Kha da me nga ta mo. Yong yong do do wong ni mo ya yong yong a poi na. Chulu me shi ye shi. Chi ya me jui wong li zak ngai da. Ta chulu me ke jui ye lo a mo. Chi yong ke jui ye mo ke ngai ya ne. Te te mngai, te bie te to chon yo shing na te. Anang lo te ke. Ma ba na ya. Te shong ke chiru bera, chiru bera. Ai, ni shi kwa chime ni hong na zeng rai. Lo lo na ma chi ni ko chi ye ke mo. Chime ta ni hong na ke. Lo ko bo mo le bi de, nga to. Ma chi yo me ke lo ngai. Ke se mngai. Ke se. Ma ke. Ni ya sang po ma ke lo. Ngare te mya ja ya bi ke na ro. Ngo to to me ngo tao. Gang tao. Ngo po lo ni ya sa po le. Ngo ma lan. Ta lai tam ta wa. Nyang za ta ju wa. Lam za ma, nga ni lam za ma ngai. Ma ke lam ra de. Ngai a ngai le li ta na ino. Ngai o, ma la no le, ngai o. Ngo cho shai mi shai lo ra ko bo re le ke. Nga zo shi ru pe cho a ra ba. Nga bo lo la e, shi ru re li mo ra ba. Ai ya, bo e lo la, ma chi yong yong mi chi ye la se o. Nga shi ma ma chong li cha yi. Nga ma nga shi mo to yo ju ye no. Ke, nga shi ma ma ju ye ke. No mo le ju na. Ala kru, kane le ma ta mi ya le. Na mo ho yong ko ya na zo. Ka kyo bu ka le sho kyo no yang je yi na. Na nong zo a kyo ka nong ta ta lo, ta ta lo. Nang ma yong an mo to. Ma ngai, bu kyo a churu a ngai ka. Ala nong ta ya ka kyo yang tang tang ngai ka yi. Ta ta ngai ko mo. Nong a to ke mo shai ne sang ko yang di ta ngai. Mo no a mo. Eo, eo. Sorry. Ami, are lo lo, pela kai tong su lo ne. Nga mi ana kyo mi myo kyo nga soi chong kyo shio. Pela tong mi myo ne ami. Ana kyo, ni na le cho kho le. Nyong shi ma ho a, nga long so. Ni phong a khang lai lo, cho ru i. Imo, imo. Ai ru ma ngai ka. Ni pho yong shi yao ta ka yong thuk lo da a le. Ta mya chang tao le yong shi yao le chong khe chong pe mung yang a. Ta yao ta khe kong sing lo da a le ni pho a. Ngo thong kang thong chi mung yang tong thong lo ka a ki tao le. Chong khe pe le ke le me ni pho ti ti lo mung yang a. Ta wa kao ma lo ju na le. Mung zo ta yao yang lang kao zi le. Ma lo zi le ya a me. Sing piao le a ngai ka. Chao zhe yong li ta kyo la. Pe tong lam zai ma di ba le. Ngai ko, ni na le. Ara mo zo phu e. Ana kyo shi nyang zhe yong ho kai. Nga mi no pe ma sang ko ja mi le ma mi shok cha. Nyang na, yu ka le a. Ka le thang ba. No mi a tha ru mu yang sa na le nyang na long ke zhe ngai le. Yo, yo, a mi e. Oh, champagne pe rong di, a me chang ke. Lo lang chi yong da lang jo ra. Kham yong ka lang cha shi ne. O de khi de wa lang cha shi ne myo. Nong di da ki yong ke chi chu so wa le champagne. No mo shi wa le nga mo. Te zo mo chi yong, ba mo hom lo ka chu di lo. Oh, kha ngai lao ne, sak shong ping a ngai nao. Kha chu kuru. Te zo chi yin ye mu ya, te kum shi kum, chao nu ya. Chung hu li dang hai. Kera, kera. Yo ne ho, che chi yin lu ma, kung mi ye seng ya kam phong phong la pa le i. Nga long zo e mu ya. Ni hui ao mui ma pu ma khe. Ni kai ha li bui piao. A la ru. Ga bo li mo bai na ngai. Mo re ana ke mu ya nao mi a tha ru wa. Ga bo mo mi ong ki ma cha ma cha la. A lo le ke kyo ngai ba wa. Na me tam cho ku bang la. Mo lo shi. Chitera pho asang e. Ni zo mi ge zo shai ga bo. Ma tho ta myo lao cho wa. Pyu myo sho re. Mi shai lo ga bo. Ta shai lo ga bo, ka shai lo ra ga bo cham alabre, lo be byi lao. Ana ba me so ya, mu so no o ngo ra kyo, na ye lo na wa, zo to ne tong ho ra, kai tong ku shik mi bu sho, tong hon ye na wa, ni pik ru e, Yesu mang kyo, chao mo ke rao. Oh, no, na ne ngo ra ta wa. No, kai da ngo ma ko, ka me na ngo ta la. No, ye mo kai chi mo. No, kai ku ya na ne mo kai. No, ka na ngo ta. Chia nga me chi de ya ma. No, yu ne ya ma. Chi de no, pe da sa ko le. No, tong ke to ne. No, pio de to to ko. Nga ko tawa, ta ne. No, nga ko de ke mo. No, khang. No. Nga tsuwa, pe nak tangai le, nong chire kyo bu yang nga mi re ke mi yang nga pyo. Nga yang re bu lu wa lu kutsu nga ba kai. Nga mi ra lu bu la ngai na wa. Amo, amo nak ta kau le amo. Anao shito ma ba na lo ya. Anao shito ma hu bu re bu na wa. Aka lo lang jo. Ang zo lo ra ja. Mo re ana ang de le ke. Mo ni na ma ngai wa. Mo re ana ang de le ke na ma. Mo ni na ma. No nga mo re de ka na no shi ya. No nga mo ne teng ke cha ni. Ana lo ya. Ko ta na mo ke ne le mo. Ana jo ko ke bi ne mo. Anao shito na ka po mo ngai ana. Amo yo kai chai do na ka po ngai. Amo ban po re. Amo ka po mo fe. Anao shito na mo ke chi te ro ngai. Ngai amo mo sa lo. Amo. Amo na sa na re. Amo na ka sa na kyo na ye lo. Nga mi re. Nga ka po re. Na bi bi da. Pe na tangai ke nga so ne. Lo lang re nga ma ho no kyo no kai thok ke ra re nga mi re no mi a tha ke lo. Na me tha ko nyong mo la sa na re nyang na lo sa ngai. Lo lang ye pho nga long so re re. Mo ngai ru cho shai bo. Ni pho re se mo cho shai bo ra chang ga bo. Lo mo bai sa ngai. Lo lang re nga mi yong lo tan chu pi ne. Yesu a. Shik no a la re lo pho ya pi ya. Mo nyong lo ke sa wa. Nga so. Pe na tangai. Ba, no ba. Nga sa na. Nga kong kyo. Mo kyo mo ngo su do. Nga na bu ja nga da. Nga ya ya nga ni. Ngo na mo no. Nga sa na ni. Chi to chi ke sho. Ngo na ye do ni. Ana me to ko ba. Ke ra kyu za ngai za wa nyo mo nao mi a ta re ko ma ru wa. Mo so ra ngo mo re ko kan na na wa. Ngo do. Oh, sakshong pei, are, machi yung me, khayao pei chayang pei ru juri. Nga zo long mo chi, ana kyo, ye na ong pam pu e mo yang a. Ta ching me nyo ka na mong zam thong me cho tung phik kyo mo, phik tam kyo piao. Among ta ta ma ke la mong chi rong di lao na rang ai. Ni shi ong zo ka kyong ko. Oh, nga shi ong zo re. Lo lang. Machik ya chayang machik lo veng thuk li ru ngai ra. Ake yung ana lo lang a. Khuru ngai lo wa ra ta chik ma kai li la. Ta chik ya kai lo wa ana ye mi re lao no de cho. Nga lang zo e ngo re. Ana kyo ye khu mi na ru ngai. Ana nga shik ma ho chik yung go kyo lo nga na pa ho chon re. Li ni mi na ra ngai. Lai lo wa ra yo to re. Nyo nang lo te re, cho mi shai, cho ta shai lo ra ga po ra li mo bai ne mi na. Ana kyo shi nga gu mo li mo yang a, mo shi ma ho ye po e mo ya. Ni shi ya a kyo re nyang za li sho kyo. A me she ba ra kyo ngai a mong. Mo ra ge nao mi a ta go. A mong nga zo ne ho ra ana ge nao mi a ta go na wa. Nyo nang, zing la myo sho. Cho gu shai lo ra, cho nang lo ra, de yao e de yao, kum cho ke cho nang lo ra, yuk no ga po ya. Ana ba, de shong ga ra a dong me, che re cho gup kai gup na, nga re, nga yong ga po re ke, yin yu wa ra. Nga ga po re, ke bie bi la, ke mung yang a, mo bai ra cho ngai wa, o sa shong pe ye. Nyo nong de yao e de yao ga po cho le mo. Ma ho ga sam su. Yao po za mo ta ka. Na ye se ngai rao, sa shong pe nge ge ngai po rao. Yo, ke ji ju so wa o mo le. Ke rao, sa shong pe nge. Le a rao. Yo, le. Oh, wei wei, na ra sa lo, na ra chi lo la. Kharu ga to chi lo. Nga shi yao le, mo so ra chi chu ma thong ya. Ana, cha shong de yao da go ne so wa. A mo ya, mo chi yong li hu ra kyo ngai ra. Te ra e. A long mo bang se bi shi ko le. Chi lo a. Nang mo chi me cha shong de yao de ra ngai. Wei wei, nao ka. Ana che, zalao nao e mo ya u kuk, mai na, mai nga mi te yao te. Ana nga mi ya, ma ho e ma te no kyo ngai. Ana che, lo lang me yong ho nga lang zong ka. Che, ong kyang ka mang lu ngai. Lo lang, sa shong ping ho ya me, hong thuk lo ba me, di ting di sho, na ring ra o re. Yang kyo re ma wing lo a ru ong kyang yang sa lo lang re chong kam mung ana pa chu chu a ru chong kam na ra ye na bu ra yao ngai ra. Na mo e, nga shi yao, nang na long yang. Na mo re cho shai ru, ka po ye myo wa, ana na mo re, ka po mo bai no ra kyo ngai ra. Ngai ra na mo e. Wei wei no re na mo ra tong me. Cho shai lo ra ga po jam yo lao shu jo ne. A ra ga po jam jo ma cham to lo. Lo bi bi la mo bai no ra. Eo, eo. A la bang ga po cho chai lo ke thong ngai wa. Ni shi ne ga po sa ma ngai. Nga nang a te kai mo mo ba chi na ya. Chi kyo po lo ra ngai ra. A na me ta po. Gai ra kyo na ye ka lang. Oh, ming no zami jui lo na, kali jui lo. Ana ne shi jui lo. Oh, oh. Ana che bang se bi ne diao dam jui lo na. Yo ma ming no zami ga mang na ngai la. Ka ne, ma nang zamo yao po mi wa ya. Nao mo ji hik me, tao mo eng to la ngai a la yo. Tao bo thau biao la myo biao ya. Yo nao na sa na chi lu bui biao la ngai la o. Lo nang e la ge zam la bing chong ngai. Che, chi yo ma shi ana ba. Ma ho ga sam su. Tam cho gu gan pan. Ke ngai po chong ngai ra. A ra kyo wa, ma shi mon do ra ma chi ye lo ve lo che. Nga so chi mo jo wa ka e, sa ma jan ta chi ke jo wa ka ta e. Ni ko e, mo mi ba na shi le ro chi yung ke jo wa ka ta ra. Oh, e ngai wa mo, ngai wa mo ka, mo so chi chu. ဆေးရုံ ဘယ်ချိန် ဆင်းရမလဲမသိဘူးရှင်။ ကျမအထင်တော့ ဒီနေ့ဆေးရုံဆင်းလို့ရပြီထင်တယ်။ ဒါပေမဲ့ ဆရာဝန်ကြီးကို တစ်ချက်မေးကြည့်လိုက်ဦးမယ်နော်။ ဟုတ်ကဲ့။ လူနာအခြေအနေရော ဘယ်လိုရှိလဲ။ သက်သာပါတယ်ဆရာ။ တော်တော်လေး တော်တော်လေး။ Ngamo. Yamjo de bang se i. Ngamo yamno phung ngai. Mamuji. Lola, khayo chuye. Nure kau yang chu ho di mo. Ana. No ana re kyo Langmuji re, di chao pi na ya ke chi chu so le. Nure mache yung me mo ke bo ne aja. Ne ko me ano kai chara lo kai se le. No Langmuji re machang cha lo. Abe me sana bai talang kum to sho. Yo re chao ne hi me mi pi bie wa. Among di lo ro ngai. Nure, ya kyo ma ba bi wa nga pe. Lola no age da na. Age da na mo. Ngono re khani lang mo gu ra. Ngono re ta lo ra ja le age za ngai. Ara pe mo ya. Kru mo ga re. No je ba na wa wa mo je.